ན་མོ། ཕྱོགས་བཅུ་གང་དག་སྟོང་གི་འཇིག་རྟེན་ན། བདེ་གཤེགས་སློབ་མར་གྱུར་པ་གང་གསུངས་དག། དེང་འདིར་སྟོན་པ་ཆོས་ཀྱི་ཆར་འབེབས་ཀྱིས། གསན་པར་འདོད་པ་ཐམས་ཅད་འདིར་གཤེགས་ཤིག། ན་མོ་ཡ། ལྷ་ཡི་སྐད་དང་ཀླུ་དང་གནོད་སྦྱིན་སྐད། གྲུལ་བུམ་དག་དང་མི་ཡི་སྐད་རྣམས་དང་། འགྲོ་བ་ཀུན་གྱི་སྒྲ་རྣམས་ཇི་ཙམ་པ། ཐམས་ཅད་སྐད་དུ་བདག་གིས་ཆོས་བསྟན་ཏོ། སེམས་ཅན་ཐམས་ཅད་ཀྱི་དོན་དུ་བླ་ན་མེད་པ་ཡང་དག་པར་རྫོགས་པའི་སངས་རྒྱས་ཀྱི་གོ་འཕང་ཐོབ་པར་བྱ་སྙམ་པའི་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་སྔོན་དུ་བཏང་ནས་དམ་པའི་གི་ཆོས་ལེགས་པར་གསན་པར་གནང་བར་ཞུ། གང་གསན་པར་བྱ་བའི་ཆོས་ཀྱི་རིམ་པ་དེ་ནི། ཀུན་མཁྱེན་ཆོས་ཀྱི་རྒྱལ་པོ་ཞལ་སྔ་ནས་མཛད་པའི་ཚད་མ་སྡེ་བདུན་མདོ་དང་བཅས་པའི་དགོངས་པ་ཕྱིན་ཅི་མ་ལོག་པར་འགྲེལ་བར་བྱེད་པའི་ཚད་མ་རིགས་པའི་གཏེར་གྱི་དོན་གསལ་བར་བཤད་པ་དེ་ཉིད་ཡིན་ལ། ད་དེ་བཤད་པར་བྱ་བ་དེ་ལ་རྩ་བའི་ས་བཅད་རྣམ་པ་གཉིས། ཤེས་བྱ་སྤྱི་ལྡོག་ནས་གཏན་ལ་དབབ་པ་དང་། ཤེས་བྱེད་ཚད་མའི་རང་བཞིན་ངེས་པར་བྱ་བ་གཉིས་ཡོད་པ་ལས་གཉིས་པ་བཤད་པའི་སྐབས་དེ་ལ་ཡང་། མཚན་ཉིད་བཤད་པ་དང་མཚན་གཞི་བཤད་པ་གཉིས་ཡོད་པ་ལས་གཉིས་པ་བཤད་པའི་སྐབས་དེ་ལ་ཡང་། མངོན་སུམ་བཤད་པ་དང་རྗེས་དཔག་བཤད་པ་གཉིས་ཡོད་པ་ལས་དང་པོ་བཤད་པའི་སྐབས་དེ་ལ་ཡང་། མངོན་སུམ་ཡང་དག་བཤད་པ། ལོག་ཕྱོགས་མངོན་སུམ་ལྟར་སྣང་བཤད་པ། ཚད་མ་དང་འབྲས་བུ་བཤད་པ་གསུམ་ཡོད་པ་ལས། དང་པོ་བཤད་པའི་སྐབས་དེ་ལ་ཡང་། མཚན་ཉིད་བཤད་པ། མཚོན་བྱ་བཤད་པ། མཚན་གཞི་སོ་སོ་བཤད་པ་གསུམ་ཡོད་པ་ལས། སྐབས་སུ་བབ་པ་མཚན་གཞི་བཤད་པའི་སྐབས་དེ་ལ་ཡང་། ད་དབང་པོ་མངོན་སུམ་བཤད་པ། ཡིད་ཀྱི་མངོན་སུམ་བཤད་པ། རང་རིག་མངོན་སུམ་བཤད་པ། རྣལ་འབྱོར་མངོན་སུམ་བཤད་པ་བཞི་ཡོད་པ་ལས། ད་སྐབས་སུ་བབ་པ། དང་པོ་གཉིས་པོ་གོང་དུ་སོང་ནས་གསུམ་པ། རང་རིག་མངོན་སུམ་བཤད་པ། ད་རང་རིག་མངོན་སུམ་བཤད་པའི་སྐབས་ལ་ཡང་། ད་ལྟ། ཚད་མ་ཀུན་བཏུས་ཀྱི་ནང་ལོགས་ལ། ཆགས་ལ་སོགས་རང་རིག་རྟོག་པ་མེད་པ་ཅན་ཞེས་པའི་གི་རྩ་འགྲེལ། དོན་གཏན་ལ་དབབ་པ་དེ་ལ་གསུམ། མཚན་ཉིད། མཚན་གཞི། རྣམ་གཞག་ལ་དཔྱད་པ། མཚན་ཉིད་ལ་དཔྱད་པ། མཚན་གཞི་ལ་དཔྱད་པ། རྣམ་གཞག་ལ་དཔྱད་པ་ཟེར་ནས་གསུམ་ཡོད་པ་ལས། དང་པོ་གཉིས་པོ་གོང་དུ་སོང་ནས་གསུམ་པ། རྣམ་གཞག་ལ་དཔྱད་པའི་བཤད་པའི་སྐབས་དེ་ལ་ཡང་། ཤེས་པ་ཡིན་ན་རང་གི་ངོ་བོ་ལ་རང་རིག་མངོན་སུམ་ཡིན་པས་ཁྱབ་དང་མ་ཁྱབ་དཔྱད་པ། རང་རིག་དང་གཞན་རིག་འགལ་མི་འགལ་དཔྱད་པ། རང་རིག་ལ་ཡུལ་ཡོད་མེད་དཔྱད་པ་གསུམ་ཡོད་པ་ལས། ད་སྐབས་སུ་བབ་པ་རང་རིག་ལ་ཡུལ་ཡོད་མེད་དཔྱད་པ་ཞེས་པའི་སྐབས་སུ་རེད་བ། གསུམ་པ། གསུམ་པ་ནི། རིགས་གཏེར་རང་འགྲེལ་ལས། རང་རིག་མངོན་སུམ་ལ་ཡུལ་མེད་པར་བཤད་ཅིང་། ད་རིགས་གཏེར་རང་འགྲེལ་གྱི་ནང་ལོགས་ལ། རང་རིག་མངོན་སུམ་ལ་ཡུལ་ཡོད་མ་རེད་ཟེར་ནས་གསུང་གི་འདུག། ཅིང་། དེ་ཡིན་ན་ཡང་ཟེར་བ། རྣམ་འགྲེལ་ལས། རང་དང་ཡུལ་དུ་བཞག་པ་ན་གཞལ་བྱ་འཇལ་བྱེད་འབྲས་གནས་པ་དེ་ནི་ཀུན་ལ་སྦྱར་བར་བྱ་ཞེས་དང་། ངེས་པར་བློ་དང་ལྷན་ཅིག་ཏུ་ཅིག་ཅར་དུ་ནི་མྱོང་འགྱུར་བའི་ཡུལ་ནི་དེ་ལས་གཞན་ཉིད་དུ་རྣམ་གང་གིས་ནི་གྲུབ་པར་འགྱུར་ཞེས་རང་རིག་མངོན་སུམ་གྱི་མྱང་བྱ་དེ་ཉིད་རང་རིག་མངོན་སུམ་གྱི་ཡུལ་དུ་བཤད་པ་རྣམས་ཀྱི་དགོངས་པ་གང་ཞེ་ན། ད་དེ་འདྲ་ཡིན་དུས། ཚད་མ་རིགས་གཏེར་རང་འགྲེལ་གྱི་ནང་ལ་རང་རིག་མངོན་སུམ་ལ་ཡུལ་ཡོད་མ་རེད་ཟེར་ནས་ཚིག་གཅིག་གསུང་གི་འདུག། ཡིན་ན་ཡང་ཚད་མ་རྣམ་འགྲེལ་གྱི་ནང་ལོགས་ལ་རང་རིག་མངོན་སུམ་ལ་ཡུལ་ཡོད་རེད་ཟེར་ནས་ཅི་ཡང་གསུང་གི་འདུག། ད་དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ཙམ་པ་ལ་དེ་གཉིས་ཀྱི་དགོངས་པ་དེ་ག་རེ་རེད་ཟེར་ཅིག་ཡོད་རེད་བ་ད། རིགས་གཏེར་ནང་ལོགས་ལ་རིགས་གཏེར་རང་འགྲེལ་ནང་ལ་མེད་ཟེར་གསུང་གི་འདུག། ཚད་མ་རྣམ་འགྲེལ་གྱི་ནང་ལ་ཡོད་རེད་ཟེར་གསུང་གི་འདུག་ཟེར་ད། ད་ཚད་མ་རྣམ་འགྲེལ་ནང་ལོགས་ལ་རང་རིག་ལ་ཡང་ཡུལ་ཡོད་པ་ག་འདྲས་གསུང་གི་འདུག་ཟེར་ན། འདི་གསུངས་འདུག། རང་དང་ཡུལ་དུ་བཞག་པ་ན། གཞལ་བྱ་འཇལ་བྱེད་འབྲས་གནས་པ་དེ་ནི་ཀུན་ལ་སྦྱར་བར་བྱ་ཟེར་དེ་གིས་ད་རང་རིག་མངོན་སུམ་ལ་ཡུལ་ཡོད་པ་ཅིག་བསྟན་ཡོང་གི་འདུག་བ། ད་འདི་ག་རེ་གསུང་གི་ཡོད་རེད་ཟེར་ན། རང་དང་ཟེར་དུས་ཙམ་པ་ལ་ཤེས་པ་ཁོ་རང་ཟེར་དགོས་རེད། ཤེས་པ་རང་ཟེར་དགོས་རེད། ཤེས་པ་རང་དང་། རང་དང་ཟེར་ན་ཤེས་པ་ཁོ་རང་ཡུལ་དུ་བཞག་པ་ན་ཟེར་དུས་ཙམ་པ་ལ་ཡུལ་ལ་སོང་བའི་ཚེ་ན་ཟེར་དགོས་རེད་ད། ཡུལ་དུ་བཞག་པའི་ཚེ་ན། གཞལ་བྱ་བྱ་བྱེད་འབྲས་གནས་ཟེར་དུས་ཙམ་པ་ལ་དེའི་སྐབས་ལ་ཨ་ནི་གཞལ་བྱ་བྱ་བྱེད་ཚད་མ་རེད་བ། འབྲས་གནས་ཟེར་ན་ནི། འབྲས་བུ། ཚད་འབྲས་གཞལ་གསུམ་ཟེར་ཅིག་ཡོད་རེད་བ་ད། ད་ཚད་འབྲས་གཞལ་གསུམ་བསྟན་ཡོང་གི་རེད་བ། གཞལ་བྱེད། ནི་གཞལ་བྱ། ཚད་མ། བྱ་བྱེད་ལ་དེ་སྐབས་སུ་ཚད་མ། འབྲས་གནས་པ་ལ་དེ་སྐབས་སུ་རང་འབྲས་བུ། འོ། གཞལ་བྱ་བྱ་བྱེད་འབྲས་གནས་པ། དེ་ནི་ཀུན་ལ་སྦྱར་བར་བྱ་ཟེར། འོ་དེ་ལྟ་བུའི་གི་རྣམ་གཞག་དེ་ནི་ཟེར་བ་རེད། ནི། གཞལ་བྱ་ཚད་མ་འབྲས་བུ། ཚད་འབྲས་གཞལ་གསུམ་ཟེར་བ་རེད་ད། ཚད་མ། འབྲས་བུ་གཞལ་བྱ་གསུམ་དེ་ནི། ཀུན་ལ། ཤེས་པ་ཡོངས་སུ་རྫོགས་པ་ལ། ཤེས་པ་རང་ཡུལ་དུ་བཞག་པའི་སྐབས་ན། དེ་ལྟ་བུའི་སྐབས་ལ་ཚད་འབྲས་གཞལ་གསུམ་ཡོད་པ་གི་རྣམ་གཞག་འདི་ནི་ཀུན་ལ། ཤེས་པ་ཀུན་ལ། རྟོག་པ་དང་རྟོག་མེད་ཀྱི་ཤེས་པ་ཡོད་ཚད་ཐམས་ཅད་ལ་སྦྱར་བར་བྱ། དེ་ལྟ་བུའི་གི་རྣམ་གཞག་འདི་ནི། ཨ་ནི་རིགས་བསྒྲེས་ནས་ཧ་གོ་བར་བྱ་ཞོག་སྦྱར་བར་བྱ། ཞེས་དང་། ད་ག་ནང་བཞིན། ངེས་པར་བློ་དང་ལྷན་ཅིག་ཏུ་ཅིག་ཅར་དུ་ནི་མྱོང་འགྱུར་བའི་ཡུལ་ནི་དེ་ལས་གཞན་ཉིད་དུ་རྣམ་གང་གིས་ནི་གྲུབ་པར་འགྱུར་ཞེས་པའི་སྐབས་སུ་ཡང་ཡང་རང་རིག་ལ་ཡུལ་ཡོད་པ་ཞིག་གསུང་གི་འདུག་ཟེར། ད་འདིའི་དོན་དག་ག་རེ་གསུང་གི་ཡོད་རེད་ཟེར་ན། ངེས་པར་ལབ་ན་ནི་ངེས་པར་དུ་ཟེར་དེ་རེད་བ། ངེས་པར་དུ། ཡིན་གཅིག་མིན་གཉིས་ཟེར་དེ་རེད་བ། ངེས་པར་དུ། བློ་དང་ལྷན་ཅིག་ཏུ་ཟེར་བའི་སྐབས་སུ་བློ་འདི་ད་ག་བ་ལ་བཞག་ན་འགྲིག་གི་རེད། དཔེར་ན་བུམ་འཛིན་མངོན་སུམ་ལྟ་བུའི་གི་བློ་ལྟ་བུ་ཅིག་ལ་བཞག་རེད་བ། བློ་དང་། འོ་ད་བུམ་འཛིན་མངོན་སུམ་གྱི་བློ་ལྟ་བུ་དེ་དང་ལྷན་ཅིག་ཏུ་ཅིག་ཅར་ལབ་ན་མཉམ་དུ་དུས་གཅིག་ཏུ་ཟེར་རེད་བ། ལྷན་ཅིག་ཏུ་ཟེར་ན་མཉམ་དུ། ཅིག་ཅར་ཟེར་ན་དུས་གཅིག་ཏུ། འོ་དུས་ཅིག་ཅར་དུ་ནི་མྱོང་འགྱུར་བའི། དེ་ལྟ་བུའི་གི་བློ་དང་ལྷན་ཅིག་ཏུ་དུས་གཅིག་ཏུ་མྱོང་བར་འགྱུར་བའི་ཡུལ་ལབ་ན། ཨ་ནི་འདི་ཉམས་སུ་མྱོང་མཁན་གྱིས་མྱོང་བར་འགྱུར་བའི་གི་ཡུལ་ནི་ཟེར་ཙམ་པ་ད་གིན་ཞོགས་ཀས་རང་གི་ངོ་བོ་ནི་ཟེར་གྱི་ལས་ཡིན་པ། ད་ཡུལ་ནི་ཟེར་ཙམ་པ་ལ་ད་གཟུང་རྣམ་ལྟ་བུ་དེ་རེད། ཡང་ན་འཛིན་རྣམ་ལྟ་བུ་དེ་ནི། དེ་ལས་གཞན་ཉིད་དུ་ལབ་དེ་སྐབས་སུ་ད། བུམ་འཛིན་མངོན་སུམ་གྱི་བློ་དེ་ལས། གཞན་ཉིད་དུ་ཟེར། རྫས་གཞན་ཡིན་པ་ཉིད་དུ། རྣམ་གང་གིས་ནི་གྲུབ་པར་འགྱུར། རྣམ་པ་གང་གིས། རྒྱུ་མཚན་ག་རེ་གིས་ཁ་ཁ་གྲུབ་ཐུབ་ཀྱི་རེད། གྲུབ་ཐུབ་ཀྱི་མ་རེད། འོ་དེ་ལྟ་བུའི་གི་ཡུལ་ནི། ཨ་ནི་ཁོ་རང་དང་རྫས་གཅིག་ཨ་ནི་རྫས་གཞན་མ་ཡིན་པ། ད་མདོར་ན་རང་རིག་མངོན་སུམ་གྱི་མྱང་བྱ་དེ་དང་རང་རིག་མངོན་སུམ་ཁོ་རང་གཉིས་པོ་ཨ་ནི་རྫས་གཅིག་རྫས་གཞན་མ་རེད་ཟེར་ནས་གསུང་གི་ཡོད་རེད་བ། དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་སྐབས་ལ་ཨ་ནི་རང་རིག་མངོན་སུམ་ལ་ཡང་མྱང་བར་འགྱུར་བའི་གི་ཡུལ་འདུག་འོ་མྱང་བྱ་ཡུལ་ཡོད་པ་ཤེས་ཀྱི་འདུག་འོ་ངེས་པར་བློ་དང་ལྷན་ཅིག་ཏུ་ཅིག་ཅར་དུ་ནི་མྱོང་བར་འགྱུར་བའི་ཡུལ་ནི། དེ་ལས་ལབ་དེ་སྐབས་སུ་བློ་དེ་ལས། ངེས་པར་བློ་དང་ཞེས་པའི་གི་བློ་དེ་ལས། གཞན་ཉིད་དུ་ཟེར་རྫས་གཞན་ཡིན་པ་ཉིད་དུ། རྣམ་གང་གིས་ནི་རྒྱུ་མཚན་གང་གིས། ཆོས་ག་འདྲ་ཟེར་རྣམ་པ་གང་གིས། ཨ་ནི་གྲུབ་པར་འགྱུར་ཟེར་ན་ག་འདྲ་ཟེར་གྲུབ་ཐུབ་ཀྱི་རེད། གྲུབ་ཐུབ་ཀྱི་མ་རེད། འོ་རྫས་གཞན་ཡོད་མ་རེད། འོ་དེ་འདྲ་བཤད་དུས་ཙམ་པ་རང་རིག་མངོན་སུམ་ལ་ཡུལ་ཡོད་པ་ཞིག་གསུང་གི་འདུག་ཡིན་ན་ཡང་རིགས་གཏེར་རང་འགྲེལ་ནང་ལ་ཡུལ་མེད་པར་གསུང་གི་འདུག་ཞེས། རང་རིག་མངོན་སུམ་གྱི་མྱང་བྱ་དེ་ཉིད་ཟེར། འོ་དེ་འདྲའི་ཅེས། ཚད་མ་རྣམ་འགྲེལ་གྱི་ནང་ལོགས་ལ་ལུང་གཉིས་ཀྱིས་རང་རིག་མངོན་སུམ་གྱི་མྱང་བྱ་ཟེར། རང་རིག་མངོན་སུམ་གྱི་མྱོང་བར་བྱེད་པའི་ཡུལ་དེ་ཉིད། རང་རིག་མངོན་སུམ་གྱི་ཡུལ་དུ་ཤེས་ཟེར། འོ་ད་རང་རིག་མངོན་སུམ་གྱི་མྱང་བྱ་དེ་ནི་རང་རིག་མངོན་སུམ་གྱི་ཡུལ་དུ་ཤེས་ཟེར། རང་རིག་མངོན་སུམ་གྱི་ཡུལ་ཡིན་པ་གསུངས་ཡོང་གི་འདུག་ག་བ་ལ། ཚད་མ་རྣམ་འགྲེལ་གྱི་ནང་ལོགས་ལ་གསུང་གི་འདུག་ཟེར་བ། རང་རིག་མངོན་སུམ་གྱི་ཡུལ་ཞོག་ལབ་ན། རང་རིག་མངོན་སུམ་གྱི་མྱང་བྱ་ཆོས་ཅན་ཟེར་ནས་འོ་དེ་འདྲ་ཅིག་གསུང་གི་འདུག་ཤེས་ཟེར། འོ་དེ་འདྲ་བཤད་པ་རྣམས་ཀྱི་དགོངས་པ་གང་ཞེ་ན། དེ་འདྲའི་གསུངས་པ་རྣམས་ཀྱི་ཤེས་ལབ་ན་གསུངས་པ་རེད་བ། འོ་དེ་འདྲའི་ཅིག་གསུངས་པ་རྣམས་ཀྱི་ད་རྣམས་ལབ་དེ་སྐབས་སུ་ལ་ལུང་གཉིས་དང་ད་རིགས་གཏེར་རང་འགྲེལ་ནང་ལོགས་ལ་ཨ་ནི་མེད་གསུངས་པ་དེ་རྣམས་ཀྱི་དགོངས་པ་གང་ཞེ་ན། འོ་དེ་ལྟ་བུའི་གི་དགོངས་པ་དོན་དག་སྙིང་པོ་དེ་ག་རེ་རེད་ཟེར་ཆོག་རེད་བ། ད་ཚིག་དེ་འདྲ་ཅིག་འདུག་ད་དེ་གི་དོན་དག་ག་རེ་རེད། དགོངས་པ་ག་རེ་རེད་ཟེར་ཆོག་རེད་བ། འོ་དགོངས་པ་གང་ཞེ་ན། དགོངས་པ་ག་རེ་ཡིན་ཟེར་གྱི་ཡོད་ན་ས། འདི་ལ་ཟེར་ན། འོ་འདི་དགོངས་པ་འདི་ལ། ལུང་འདི་ལ། འགྲེལ་བཤད་རྒྱབ་མཁན་མཁས་པ་འདྲ་མི་འདྲ་འདུག་འདི་ལ། ད་འདི་ལ་ཡང་དགོངས་པ་ཨ་ནི་ལེན་མཁན་འདྲ་མི་འདྲ་འདུག་འདི་ལ་ཁ་ཅིག་ཟེར། དང་པོ་ད་ཁ་ཅིག་མཁས་པ་གཞན་གྱི་འདོད་པ་དེ་བཤད་ཀྱི་འདུག་ཁ་ཅིག་ཐ་སྙད་དང་དོན་དམ་སོ་སོར་མ་ཕྱེ་བར་རང་རིག་ལ་ཡུལ་མེད་པར་སྒྲ་ཇི་བཞིན་དུ་འཆད་པ་ནི་མི་རིགས་ཟེར། ད་ཁ་ཅིག་གིས་རང་རིག་ལ་ཡུལ་མེད་ཟེར་གསུངས་ཡོང་དུས། རིགས་གཏེར་རང་འགྲེལ་ནང་ལ་ཡུལ་མེད་ཟེར་གསུངས་ཡོང་དུས། འདི་གི་རྗེས་འབྲང་པ་ཁ་ཤས་ཅིག་གིས། དོན་དམ་དང་ཐ་སྙད་ཀྱི་རྣམ་གཞག་གང་ཡང་མ་ཕྱེ་ནས་རང་རིག་ལ་རྩ་ནས་ཡུལ་ཡོད་མ་རེད་ཟེར་གསུང་གི་འདུག་འོ་ད་རང་རིག་ལ་ཡུལ་ཡོད་མ་རེད་ཟེར། རྩ་བ་ནས་ཡོད་མ་རེད་ཟེར་ནས་གསུང་མཁན་འདུག་ཀུན་མཁྱེན་གཡག་པ་ཡང་དེ་འདྲ་རེད་ཤག་ཀུན་མཁྱེན་གཡག་པ་གིས་གསུང་གི་འདུག་རང་རིག་ལ་ཡུལ་ཡོད་མ་རེད་ཟེར། འོ་ན་ཚད་མ་རྣམ་འགྲེལ་གྱི་ལུང་དེ་འདྲ་གསུང་གི་འདུག་ཨ་ལབ་དུས་སྐབས་སུ་དེ་སེལ་ངོར་ལ་དགོངས་པ་ཡིན་ཟེར། དེ་ཡིན་ཚུལ་གྱི་དབང་དུ་བྱས་པ་མ་ཡིན། གཙོ་བོ་ཡིན་ལུགས་ཀྱི་དབང་དུ་གཙོ་བོ་ག་རེ་ཆེ་ལབ་ན་ཡིན་ལུགས་གཙོ་བོ་ཆེ་གི་རེད། དེ་འདྲ་སོང་ན་ཡིན་ལུགས་ཀྱི་དབང་དུ་བཏང་ན་རང་རིག་མངོན་སུམ་ལ་ཡུལ་ཡོད་མ་རེད་ཟེར་ནས་ཀུན་མཁྱེན་གཡག་པ་གིས་དེ་འདྲ་བཤད་གནང་གི་འདུག་བ། བྱས་ཙང་དེ་འདྲའི་གི་ད་ཀུན་མཁྱེན་གཡག་པ་ལ་སོགས་པ་གིས་ཁ་ཅིག་གིས་རང་རིག་ལ་ཡུལ་རྩ་བ་རང་ནས་མེད་རེད་ཟེར་ནས་ཁས་བླངས་མཁན་དེ་འདྲ་འདུག་བ། ད་འདིར་གསུངས་མདོ་ཀུན་མཁྱེན་ཆེན་པོ་གིས་ཁ་ཅིག་ཐ་སྙད་དང་དོན་དམ་རྩ་བ་རང་ནས་མ་ཕྱེ་བར་ཐ་སྙད་ལ་ཡང་ཡོད་མ་རེད་ལབ། དོན་དམ་ལ་ཡང་རྩ་བ་ནས་རང་རིག་ལ་ཡུལ་རྩ་བ་ནས་ཡོད་མ་རེད་ཟེར་ལབ་མཁན་འདུག་ཟེར་དེ་འདྲ། དོན་དམ་སོ་སོར་མ་ཕྱེ་བར་རང་རིག་ལ་ཡུལ་མེད་པར་སྒྲ་ཇི་བཞིན་དུ་ཕྱེ་ཟེར། རང་རིག་ལ་ཡུལ་རྩ་བ་རང་ནས་ཡོད་མ་རེད་ཟེར་ནས་ཚིག་གི་དངོས་བསྟན་ད་ག་རང་ཁས་བླངས་མཁན་དེ་འདྲ་ཡང་འདུག་ཟེར། ཕྱེ་བ་ནི་དེ་འདྲ་ཡོད་མ་རེད་ཟེར་ལབ་པ་དེ་ནི་གསུངས་པ་དེ་ནི་མི་རིགས་སོ་དེ་འགྲིག་གི་མ་རེད་ཟེར། མི་རིགས་ཏེ་མི་རིགས་པའི་རྒྱུ་མཚན་གང་ཡིན་ཟེར་ན་ཏེ། ཐ་སྙད་དུ་རང་རིག་ལ་ཡུལ་མེད་ན་ཐ་སྙད་དུ་གཟུང་རྣམ་དེ་འཛིན་རྣམ་གྱི་གཞལ་བྱ་མ་ཡིན་པར་ཐལ། འོ་ད་གལ་སྲིད་ཐ་སྙད་ལ་རང་རིག་ལ་ཡུལ་མེད་ཟེར་ལབ་ཀྱི་ཡོད་ན། དེ་ནི་ཐ་སྙད་པའི་སྐབས་ལ་གཟུང་རྣམ་དང་འཛིན་རྣམ་གཉིས་ཡོད་པའི་ནང་ནས་གཟུང་རྣམ་དེ་འཛིན་རྣམ་གྱི་གཞལ་བྱ། འཛིན་རྣམ་གྱི་རྟོགས་བྱ། འཛིན་རྣམ་གྱི་ཡུལ་མ་ཡིན་པ་ཆགས་འགྲོ་གི་འདུག་ཡུལ་མ་ཡིན་པར་ཐལ། ད་ཡུལ་མ་ཡིན་པ་ཆགས་འགྲོ་གི་འདུག་དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ཐ་སྙད་ལ་ཡུལ་ཡོད་མ་རེད་ཟེར་ལབ་ན་རྩ་བ་རང་ནས་འགྲིག་གི་མ་རེད། གང་ཡིན་ཟེར་ན་ཐ་སྙད་དུ་གཟུང་རྣམ་དེ་འཛིན་རྣམ་གྱི་ཡུལ་ཆགས་ཏེ་ཡོད་རེད། འོ་དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ཚང་མ་ལ་རང་རིག་ལ་ཡུལ་ཡོད་ཟེར་ཐ་སྙད་ལ་དེ་གསུང་གི་འདུག་རང་རིག་ལ་ཡུལ་མེད་ན་ཐ་སྙད་དུ་གཟུང་རྣམ་དེ་འཛིན་རྣམ་གྱི་གཞལ་བྱ་མ་ཡིན་པར་ཐལ་བའི་ཕྱིར་རོ། འོ་དེ་འདྲ་སྐྱོན་ཆགས་འགྲོ་གི་འདུག་ད་སྐྱོན་གཅིག་བཏང་པ་རེད། ཡང་ཁ་ཅིག་ཡང་མཁས་པ་གཞན་གཅིག་གིས་དོན་དམ་གྱི་དབང་དུ་བྱས་ནས་ཀྱང་ཡུལ་ཡོད་དེ་ཟེར་ཚང་མ་ལ་ད་དོན་དམ་གྱི་དབང་དུ་བྱས་ནས་ཀྱང་ཡུལ་ཡོད་ལབ་དེའི་སྐབས་སུ་ཀྱང་ལབ་ཡ་དེ་གི་ཐ་སྙད་དུ་ཡུལ་ཡོད་པ་མ་ཚད་དོན་དམ་པའི་གི་དབང་དུ་བྱས་ན་ཡང་ཡུལ་ཡོད་ཟེར་གི་རོ། ད་ཀྱང་སྒྲ་གི་དོན་དག་བསྟན་གི་རོ། ང་ཚོ་དོན་དམ་གྱི་དབང་དུ་བྱས་ནས་ཀྱང་ལབ་དེ་རང་རིག་མངོན་སུམ་ལ་ཐ་སྙད་ལ་ཡུལ་ཡོད་པ་མ་ཚད་དོན་དམ་པའི་གི་དབང་དུ་བཏང་ན་ཡང་རང་རིག་ལ་ཡུལ་ཡོད་ཟེར། འོ་དེ་འདྲ་ཅིག་གསུང་མཁན་འདུག་ཟེར། ཡུལ་ཡོད་དེ། རྒྱུ་མཚན་ག་རེ་བྱས་ནས་རེད་ལབ་དུས་འཇུག་ཡུལ་ལ་མི་བསླུ་བའི་ཤེས་པ་ཡིན་པའི་ཕྱིར། འོ་རང་རིག་མངོན་སུམ་དེ་ཁོ་རང་གི་འཇུག་ཡུལ་ལ་མི་བསླུ་བའི་ཤེས་པ་ཚད་མ་རེད་བ། འོ་དེ་འདྲ་ཡིན་པ་ལ་བརྟེན་ནས་ཐ་སྙད་དུ་ཡང་ཡུལ་ཡོད་རེད། དོན་དམ་གནས་ལུགས་དཔྱོད་པའི་དབང་དུ་བཏང་ན་ཡང་ཡུལ་ཡོད་རེད་ཟེར་ནས་དེ་འདྲ་བཤད་ཀྱི་འདུག་ས། མི་བསླུ་བའི་ཤེས་པ་ཡིན་པའི་ཕྱིར་ཏེ་ཚད་མ་ཡིན་པའི་ཕྱིར་ཞེས་སྨྲ་བ་ནི། འོ་ད་ཁ་ཅིག་གིས་དེ་འདྲ་ལབ་པ་དེ་ནི་ཟེར་ཞེས་སྨྲ་བ་ནི། ད་འདི་ལ་དགག་པ་རྒྱག་གི་འདུག་ཚད་མའི་མཚན་ཉིད་མི་བསླུ་བའི་ཤེས་པ་དང་། མི་བསླུ་བ་དེ་ཡང་། ཨ་ནི་མི་བསླུ་ལས་དང་བྱེད་པོ་དང་བྱ་བ་གསུམ་གྱི་བདག་ཉིད་ཅན་ཟེར་ནས་ད་མི་བསླུ་གསུམ་ལྡན་རོ། ཨ་ནི་མི་བསླུ་ལས་དང་བྱེད་པོ་དང་བྱ་བ་གསུམ་གྱི་མི་བསླུ་བ་ཟེར་ཡ་དེ་ཡང་ལས་མི་བསླུ་བ། བྱེད་པ་པོ་མི་བསླུ་བ། བྱ་བ་མི་བསླུ་བ། གསུམ་གྱི་བདག་ཉིད་ཅན་གསུམ་གྱི་རང་བཞིན་ཡིན་པ། ད་ལྟ་ཚད་མའི་མཚན་ཉིད་ལ་མི་བསླུ་བའི་ཤེས་པ་ཟེར་བའི་དངོས་བསྟན་གྱི་མི་བསླུ་བ་ཟེར་ན་ག་འདྲ་ཅིག་ལ་འཇོག་གི་ཡིན་པ་ལབ་དེའི་སྐབས་སུ་མི་བསླུ་ལས་དང་བྱེད་པོ་དང་བྱ་བ་གསུམ་གྱི་བདག་ཉིད་ཅན་ཟེར་ནས་ མི་བསླུ་བ་ཁྱད་པར་གསུམ་ལྡན་གྱི་སྒོ་རེད་ཟེར་གསུང་གི་ཡོད་རེད་བ། ད་ཚད་མའི་མཚན་ཉིད་མི་བསླུ་བའི་ཤེས་པ་ཞེས་པའི་དངོས་བསྟན་གྱི་མི་བསླུ་བ་དེ་ག་འདྲ་ཅིག་ལ་རེད་ཟེར་ལབ་དུས་མི་བསླུ་ལས་དང་བྱེད་པོ་དང་བྱ་བ་གསུམ་གྱི་བདག་ཉིད་ཅན་ཟེར་ནས། ཨ་ནི་མི་བསླུ་བའི་ཁྱད་པར་གསུམ་ལྡན་ཡིན་པ་ཅིག་བཤད་ཀྱི་ཡོད་རེད་བ། དེ་འདྲའི་ཁྱད་པར་གསུམ་ལྡན་གསུངས་པ་དང་། དེ་ནས་ད་ག་ནང་བཞིན་ཚད་མ་དེ་ལ་དབྱེ་ན་མངོན་སུམ་ཚད་མ་དང་རྗེས་དཔག་གཉིས་སུ་ཡོད་པས། མངོན་རྗེས་གཉིས་སུ་ཡོད་པས་རང་སྤྱི་གཉིས་གཞལ་བྱར་བྱེད་ཅེས་པའི་རྣམ་གཞག་ཐམས་ཅད་ཀུན་ཏུ་ཐ་སྙད་པའི་ཚད་མའི་དབང་དུ་བྱས་པའི་གི་དོན་མ་རྟོགས་པ་ཡིན། ད་ཁ་ཅིག་གིས་ད་ལྟ་རང་རིག་ལ་ཐ་སྙད་དུ་ཡུལ་ཡོད་པ་མ་ཚད་དོན་དམ་ལ་ཡང་ཡུལ་ཡོད་ཟེར་བའི་གི་དགོངས་པ་ཁས་བླངས་མཁན་ཅིག་འདུག་ཨ། ཁོང་གི་རྒྱུ་མཚན་དེ་ག་རེ་བཤད་པ་རེད། འཇུག་ཡུལ་ལ་མི་བསླུ་བའི་ཤེས་པ་ཡིན་པའི་ཕྱིར། གསུངས་པ་རེད་བ་ད་དེ། རང་རིག་མངོན་སུམ་ལ་ཐ་སྙད་དུ་ཡུལ་ཡོད་པ་མ་ཚད་དོན་དམ་ལ་ཡང་ཡུལ་ཡོད་དེ། འཇུག་ཡུལ་ལ་མི་བསླུ་བའི་ཤེས་པ་ཡིན་པའི་ཕྱིར། ཡིན་ཏེ་ཁྱོད་ཚད་མ་ཡིན་པའི་ཕྱིར་ཟེར་ནས་ད་ཁོང་གིས་རྟགས་འདི་བཀོད་པ་རེད་བ། ད་འདི་ལ་དགག་པ་བརྒྱབ་དུས་སྐབས་སུ། ཚད་མའི་མཚན་ཉིད་མི་བསླུ་བའི་ཤེས་པ་དང་། མི་བསླུ་བ་དེ་ཡང་། ཨ་ནི་མི་བསླུ་ལས་དང་བྱེད་པོ་བྱ་བ་གསུམ་གྱི་བདག་ཉིད་ཅན་གྱི་ཁྱད་པར་གསུམ་ལྡན་དུ་གསུངས་པ་དང་། འདི་ལ་དབྱེ་ན། ཚད་མའི་གི་གཞུང་ནང་ལོགས་ལ་མངོན་སུམ་ཚད་མ་དང་རྗེས་དཔག་ཚད་མ་གཉིས་སུ་གསུངས་པ་དང་། ཨ་ནི་འདི་གི་རྟོགས་བྱར་གྱུར་པའི་གཞལ་བྱ་ལ་ཡང་རང་མཚན་དང་སྤྱི་མཚན་གཉིས་སུ་གསུངས་པ་དང་། དེ་ལྟ་བུ་གི་གཞུང་ནང་ལོགས་ལ་གསུངས་པའི་གི་རྣམ་གཞག་དེ་ཡང་། ཀུན་མཁྱེན་ཆེན་པོས་གསུངས་ན་ཀུན་ཏུ་ཐ་སྙད་པའི་གི་ཚད་མའི་གི་དབང་དུ་བྱས་པ་རེད། འདི་ད་ལྟ་གི་མཁས་པ་འདི་གིས་ཧ་མ་གོ་བའི་རྟགས་རེད། འོ་ཀུན་ཏུ་ཐ་སྙད་པའི་ཚད་མའི་གི་དབང་དུ་བྱས་པའི་དོན་མ་རྟོགས་པའོ། འོ་དེ་ལྟ་བུའི་གི་རྣམ་གཞག་དེ་ནི་ཀུན་ཏུ་ཐ་སྙད་པའི་ཚད་མའི་གི་དབང་དུ་བྱས་པ་ཡིན་པ་དེ། ད་ལྟ་མཁས་པ་དེ་གིས་ཧ་མ་གོ་བ་རེད། དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ཙམ་པ་ལ། དོན་དམ་གྱི་དབང་དུ་བྱས་ནས་ཀྱང་ཡུལ་ཡོད་ཟེར་ཏེ་འགྲིག་གི་མི་འདུག་ས། ད་འོ་ན་ག་འདྲ་རེད་ད། ད་རང་ལུགས་བཤད་ཀྱི་འདི་ནས་མ་གནད་ཀྱི་དོན་ནི་འདི་ཡིན་ཏེ། ད་ཐ་སྙད་དུ་ཡུལ་ཡོད་ལབ་ནས་འགྲིག་གི་མི་འདུག་མ་རེད། ཐ་སྙད་དུ་ཡུལ་མེད་ལབ་ནས་འགྲིག་གི་མི་འདུག་དོན་དམ་དུ་ཡུལ་ཡོད་ལབ་ནས་འགྲིག་མ་སོང་ཨ། ཐ་སྙད་དུ་ཡུལ་མེད་པ་ལ་དགག་པ་བརྒྱབ། དོན་དམ་དུ་ཡུལ་ཡོད་པ་ལ་དགག་པ་བརྒྱབ། ད་རང་ལུགས་འདི་ག་འདྲ་ཡིན་པ་ལབ་དུས། གནད་ཀྱི་དོན་ནི་འདི་ཡིན་ཏེ། ད་རིགས་གཏེར་རང་འགྲེལ་ལས་ཡུལ་མེད་ཟེར་གསུངས་པའི་གི་དགོངས་པ་དེ་འདི་ཡིན་ཟེར་བ། གནད་ཀྱི་དོན་ནི་འདི་ཡིན་ཏེ། དོན་དམ་རིགས་པས་དཔྱད་པའི་ཚེ། ད་དོན་དམ་རིགས་པས་དཔྱད་པའི་ཚེ། དོན་དམ་པའི་གི་རིགས་པ་གིས་ཆོས་འདི་ལ་བརྟགས་ཤིང་དཔྱད་པའི་ཚེ་ལ་གོ་རོ། དོན་དམ་རིགས་པས་དཔྱད་པའི་ཚེ། རང་རིག་ལ་ཡུལ་མེད། དོན་དམ་གྱི་རིགས་པས་དཔྱད་པའི་ཚེ་ན་རང་རིག་མངོན་སུམ་ལ་ཡུལ་ཡོད་མ་རེད། དེ་མེད་པའི་རྒྱུ་མཚན་གང་ཡིན་ཟེར་ན། དེའི་ཚེ་ལབ་ན། དོན་དམ་རིགས་པ་དཔྱད་པའི་དུས་དེའི་ཚེ། གཟུང་རྣམ་འཛིན་རྣམ་གྱི་ཡུལ་མ་ཡིན་པའི་ཕྱིར། འོ་ད་དོན་དམ་རིགས་པ་དཔྱད་པའི་ཚེ་ན་གཟུང་རྣམ་དེ་འཛིན་རྣམ་གྱི་ཡུལ་རྩ་བ་ནས་འགྲོ་གི་ཡོད་མ་རེད། འོ་ད་གཟུང་རྣམ་འཛིན་རྣམ་གྱི་ཡུལ་མ་འགྲོ་ན། དེ་ནི་རང་རིག་ལ་ཡུལ་ཡོད་མ་རེད་ཟེར། འོ་འདི་གསུང་གི་འདུག་ཡིན་ནམ་ཡུལ་མ་ཡིན་པའི་ཕྱིར་ཏེ། དེའི་ཚེ། རྒྱུ་མཚན་ག་རེ་དེ་ཡང་རྟགས་སྒྲུབ་ཀྱི་ཡོད་རེད། དེའི་ཚེ། དེའི་ཚེ་ལབ་དེ་དོན་དམ་རིགས་པ་དཔྱད་པའི་དུས་དེའི་ཚེ། བློ་གཅིག་ལ་ཟེར་ཙམ་པ་ལ། བློ་མངོན་སུམ། ད་བློ་དཔེར་ན་བུམ་འཛིན་མངོན་སུམ་ལྟ་བུ་གཅིག་ལ། གཟུང་བ། འཛིན་པ། རིག་པ། གཟུང་འཛིན་རིག་གསུམ། ད་གཟུང་འཛིན་རིག་གསུམ་ལབ་ན་ཚད་འབྲས་གཞལ་གསུམ་ལབ་ཀྱི་ཡོད་རེད་བ། ད་ལྟ་ལབ་ཡ་ད་གཟུང་འཛིན་རིག་གསུམ་ལབ། གཟུང་རྣམ་གཞལ་བྱ། འཛིན་རྣམ་ཚད་མ། རང་རིག་འབྲས་བུ་ཟེར་གྱི་ཡོད་རེད་བ། གཟུང་འཛིན་རིག་གསུམ་དབྱེར་མེད་པའི་ཕྱིར་ཟེར། གཟུང་རྣམ་གཞལ་བྱ། འཛིན་རྣམ་ཚད་མ། རང་རིག་འབྲས་བུ་གསུམ་དབྱེར་མེད་པའི་ཕྱིར། འོ་ད་གཟུང་འཛིན་རིག་གསུམ། ཚད་འབྲས་གཞལ་གསུམ་དབྱེར་མེད་པའི་ཕྱིར་ཟེར་ལབ་ན་ནི། དབྱེ་བ་ཡོད་མ་རེད། གཅིག་རེད་ཟེར་བ་རེད། བདག་ཉིད་གཅིག་རེད་ཟེར་བ་རེད། དབྱེར་མེད་པའི་ཕྱིར་ཟེར་ན། ཁ་ཁ་ཡིན་པའི་གི་རྣམ་གཞག་གང་ཡང་ཡོད་མ་རེད། གཅིག་རང་རེད། གཟུང་འཛིན་རིག་གསུམ་དབྱེར་མེད་པའི་ཕྱིར། དཔེར་ན། དཔེ་བཤད་ཀྱི་འདུག་བ་ད། དོན་དམ་རིགས་པས་དཔྱད་པའི་ཚེ་ན་གཟུང་འཛིན་རིག་གསུམ་ལ་དབྱེ་བ་མེད་པའི་གི་དཔེ། དཔེར་བཤད་ན། དོན་དམ་རིགས་པས་དཔྱད་པའི་ཚེ། སྒྲ་གཅིག་ཉིད་ཀྱི་སྟེང་དུ་རྟགས་ཆོས་དོན་གསུམ་དབྱེར་མེད་པས་བསྒྲུབ་བྱ་སྒྲུབ་བྱེད་ཀྱི་རྣམ་གཞག་མེད་པ་བཞིན་ནོ། ད་འདི་རེད་བ། འདི་ད་ཡོད་རེད་བ། ང་ཚོ་དཔེར་ན། སྒྲ་གཅིག་ཉིད་ལ་ཐ་སྙད་དུ་རྟོག་པ་དེ་གིས་ལྡོག་པ་གསུམ་དུ་ཕྱེ་ནས་རྟགས་ཆོས་དོན་གསུམ་ཡོད་རེད་བ། སྒྲ་གཅིག་ཉིད་ལ། སྒྲ། བྱས་པ། མི་རྟག་པ་ཟེར་ནས་ལྡོག་པ་ཐ་དད་དུ་ཕྱེ་ནས། དེ་ནས་ཨ་ནི་སྒྲ་ཆོས་ཅན། མི་རྟག་སྟེ། བྱས་པའི་ཕྱིར་ཞེས་པའི་རྟགས་ཆོས་དོན་གསུམ་བཀོད། དེ་ནས་འདི་ལ་བསྒྲུབ་བྱ་ཡོད་རེད་བ། དེ་འདྲའི་གི་རྣམ་གཞག་ཅིག་ཡོད་རེད་བ། ཡིན་ན་ཡང་དོན་དམ་པའི་ལ་དེ་འདྲའི་གི་རྣམ་གཞག་དེ་ཡོད་མ་རེད་བ། དོན་དམ་པ་ལ་ཨ་ནི་སྒྲ་གཅིག་ཉིད་ལ་རྟགས་ཆོས་དོན་གསུམ་ཡོད་མ་རེད། ག་རེ་བྱས་ནས་ལབ་དུས། དོན་དམ་པར་ལ་སྒྲ། མི་རྟག་པ། བྱས་པ་གསུམ་པོ་དེ་རང་བཞིན་གཅིག་ཆགས་བསྡད་ཡོད་རེད་བ། སྒྲ། བྱས་པ། མི་རྟག་པ་གསུམ་པོ་དེ་ངོ་བོ་གཅིག་རྫས་གཅིག་རང་བཞིན་གཅིག་ཡིན་པ་ཡིན་དུས། ཨ་ནི་ཐ་དད་པ་མེད་པ་ལ་བརྟེན་ནས་རྟགས་ཆོས་དོན་གསུམ་ཡོང་གི་ཡོད་མ་རེད་བ། རྟགས་ཆོས་དོན་གསུམ་དབྱེར་མེད་པའི་རྒྱུ་མཚན་གྱིས། དབྱེར་མེད་པའི་རྒྱུ་མཚན་གྱིས། དེ་ནི་དོན་དམ་པ་ལ་ཡང་བསྒྲུབ་བྱ་དང་སྒྲུབ་བྱེད་ཀྱི་རྣམ་གཞག་མེད་རེད་བ། དཔེ་དེ་བཞིན་དུ། བློ་གཅིག་ཉིད་ལ་དོན་དམ་རིགས་པས་དཔྱད་པའི་ཚེ། གཟུང་བ། འཛིན་པ། རིག་པ་གསུམ་གྱི་རྣམ་གཞག་དེ་ཡོད་མ་རེད། དེ་མེད་པའི་རྒྱུ་མཚན་ལ་བརྟེན་ནས་དེ་འདྲ་རང་རིག་མངོན་སུམ་ལ་ཡང་ཡུལ་ཡོད་མ་རེད། འོ་འདི་གསུང་གི་འདུག་བ། རྣམ་གཞག་མེད་པ་བཞིན་ནོ། ཡིན་ན་ཡང་ད་ཐ་སྙད་དུ་རང་རིག་མངོན་སུམ་ལ་ཡུལ་ཡོད། ད་འདི་ད་གིན་མཁས་པ་གཉིས་ཀའི་དགོངས་པ་དང་རང་ལུགས་རྩ་ནས་འདྲ་གི་མི་འདུག་བ། ད་གིན་མཁས་པ་དང་པོ་དེ་གིས་རང་རིག་མངོན་སུམ་ལ་ཐ་སྙད་དང་དོན་དམ་གཉིས་ཀ་ལ་ཡུལ་ཡོད་མ་རེད་ལབ་པ་རེད་བ། མཁས་པ་དང་པོ་དེ་གིས། གཉིས་པ་དེ་གིས་ཐ་སྙད་དང་དོན་དམ་གཉིས་ཀ་ལ་ཡུལ་ཡོད་ལབ་པ་རེད་བ། ད་རང་ལུགས་ཀྱི་བཤད་ཡོང་དུས་ཙམ་པ་ལ་ཐ་སྙད་དུ་ཡུལ་ཡོད། དོན་དམ་དུ་ཡུལ་མེད་ཟེར་གསུངས་ཡོང་གི་འདུག་བ། དེ་དུས་ཙམ་པ་ལ་འདྲ་གི་མི་འདུག་བ། མཁས་པ་གཉིས་ཀ་དང་འདྲ་མ་སོང་བ། འོ་དེ་རེད། ཐ་སྙད་དུ་རང་རིག་མངོན་སུམ་ལ་ཡུལ་ཡོད། དོན་དམ་ལ། དོན་དམ་རིགས་པས་དཔྱད་པའི་ཚེ་ན་རང་རིག་མངོན་སུམ་ལ་ཡུལ་མེད་པ་ཡིན་ན་ཡང་། ཐ་སྙད་དུ་མ་བརྟགས་དཔྱད་པའི་སྔོན་ལ། མ་བརྟགས་མ་དཔྱད་ཀྱི་སྐབས་ལ་རང་རིག་མངོན་སུམ་ལ་ཡུལ་ཡོད། རྒྱུ་མཚན་ག་རེ་བྱས་ནས་ལབ་དུས་ཐ་སྙད་དུ་གཟུང་འཛིན་རིག་གསུམ་ལ་ཚད་འབྲས་གཞལ་གསུམ་བཞག་པའི་ཕྱིར། རེད་བ། ད་གཟུང་བ་འཛིན་པ་རིག་པ་གསུམ་ལ་ཚད་མ། ཨ་ནི་གཞལ་བྱ། འབྲས་བུ་ཟེར་ནས་བཞག་གི་རེད། ཨ་དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ཙམ་པ། ཐ་སྙད་དུ་རང་རིག་མངོན་སུམ་ལ་ཡུལ་ཡོད། འོ་ཐ་སྙད་དུ་གཟུང་འཛིན་རིག་གསུམ་ལ་ཚད་འབྲས་གཞལ་གསུམ་བཞག་ཏུ་ཡོད་པའི་ཕྱིར། འོ་ཐ་སྙད་དུ་གཟུང་བ་འཛིན་པ་རིག་པ་གསུམ་ལ་ཚད་མ་འབྲས་བུ་གཞལ་བྱ་ཟེར་ནས་བཞག་ཡ་ཡོད་པའི་ཕྱིར། ད་གཟུང་འཛིན་རིག་གསུམ་ལ་ཐ་སྙད་དུ་ཚད་འབྲས་གཞལ་གསུམ་ག་རེ་བཞག་གི་རེད། གཟུང་རྣམ་གཞལ་བྱ་འཛིན་རྣམ་ཚད་མ་རང་རིག་འབྲས་བུ། གཟུང་འཛིན་རིག་གསུམ་ལ་ཚད་འབྲས་གཞལ་གསུམ་བཞག་སྟངས་དེ་འདྲ་རེད། བཞག་ཏུ་ཡོད་པའི་ཕྱིར། དཔེར་ན་ཟེར་ཡང་ད་ཐ་སྙད་དུ་རང་རིག་མངོན་སུམ་ལ་ཡུལ་ཡོད་པའི་རྒྱུ་མཚན་དེ་ག་རེ་རེད་ཟེར་དུས་གཟུང་འཛིན་རིག་གསུམ་ལ་ཚད་འབྲས་གཞལ་གསུམ་བཞག་ཡ་ཡོད་རེད་བ། ད་ཐ་སྙད་དུ་ཚད་འབྲས་གཞལ་གསུམ་བཞག་ཡ་ཡོད་པའི་གི་དཔེར་ན་ག་འདྲ་རེད་ཟེར། ད་དཔེ་བཤད་ཀྱི་འདུག་དེ་ནས་མ། དཔེར་ན་སྒྲ་གཅིག་ཉིད་ལ་ཟེར། གཅིག་པ་གཅིག་རྐྱང་རེད་ད། དཔེར་ན་ཐ་སྙད་དུ་སྒྲ་རྐང་གཅིག་ལ། སྒྲ་གཅིག་པུ་གཅིག་ལ། སྒྲ་གཅིག་ཉིད་ལ་དང་སྒྲ་ཁོ་ན་ལ་ཟེར་གོ་ར། སྒྲ་གཅིག་ཉིད་ལ་ལབ་ན་སྒྲ་ཁོ་ན་ལ་ཟེར་གོ་ར་བ། སྒྲ་ཁོ་ན་ལ་རྟོག་པས་ཟེར། ད་གཞན་སེལ་ཕྱིན་ཅི་མ་ལོག་པའི་རྟོག་པ་དེ་གོ་རེད་ད། དེའི་སྐབས་ཀྱི་རྟོག་པ་དེ། གཞན་སེལ་ཕྱིན་ཅི་མ་ལོག་པའི་རྟོག་པ། ཁྱད་པར་གསུམ་ལྡན་གྱི་རྟོག་པ། རྟོག་པ་ཁྱད་པར་གསུམ་ལྡན་གྱི་གོ་རེད། རྟོག་པས་སྒྲ། བྱས་པ། མི་རྟག་པའི་ལྡོག་པ་གསུམ་སོ་སོར་ཕྱེ་ནས། འོ་ད་སྒྲ། བྱས་པ། མི་རྟག་པ་ཟེར་ནས་ལྡོག་པ་གསུམ་སོ་སོར་ཕྱེ་ནས་ཟེར་བ། སྒྲ་མ་ཡིན་པ་ལས་ལྡོག་པ། མི་རྟག་པ་མ་ཡིན་པ་ལས་ལྡོག་པ། བྱས་པ་མ་ཡིན་པ་ལས་ལྡོག་པ་ཟེར་ནས་ལྡོག་པ་གསུམ་སོ་སོར་ཕྱེ་ནས། རྟགས་ཆོས་དོན་གསུམ་དུ་བཞག་ཟེར། དེ་ནས་ཐ་སྙད་དུ་ཨ་ནི་སྒྲ་རྐང་གཅིག་ལ་ལྡོག་པ་ཁ་ཁ་ཕྱེ་ནས། དེ་ནས་རྟགས། བསྒྲུབ་བྱའི་ཆོས། རྩོད་གཞི་ཆོས་ཅན་གསུམ་དུ་བཞག་གི་རེད། རྟགས་ཆོས་དོན་གསུམ་བཞག་པས། བཞག་པའི་རྒྱུ་མཚན་གྱིས། པས་རྒྱུ་མཚན་གྱིས། དེ་འདྲ་བཞག་པའི་རྒྱུ་མཚན་གྱིས། དེ་ནི་ཐ་སྙད་དུ་བསྒྲུབ་བྱ། སྒྲུབ་བྱེད་ཀྱི་རྣམ་གཞག་འཐད་པ་བཞིན། བསྒྲུབ་བྱ་ལབ་ན་ནི་བསྒྲུབ་པར་བྱ་བ། སྒྲུབ་བྱེད་ལབ་ན་དེ་སྒྲུབ་བྱེད་པའི་རྒྱུ་མཚན་རེད་བ། སྒྲ་ཆོས་ཅན་མི་རྟག་སྟེ་བྱས་པའི་ཕྱིར་ཞེས་ནས། ཨ་ནི་སྒྲ་མི་རྟག་པ་བསྒྲུབ་བྱ། རྟགས་བྱས་པ་དེ་སྒྲུབ་བྱེད། འོ་ད་བསྒྲུབ་བྱ་དང་སྒྲུབ་བྱེད་ཀྱི་རྣམ་གཞག་འཐད་པ་ནང་བཞིན་དུ་རེད། དེ་འདྲ་ཡིན་པར་བརྟེན་ནས་ཐ་སྙད་དུ་རང་རིག་མངོན་སུམ་ལ་ཡུལ་ཡོད། འོ་དེ་གསུངས་པ་རེད་ད། རྣམ་གཞག་འཐད་པ་བཞིན་ནོ། དེས་ན་དོན་དམ་ལ་དགོངས་ནས་ཟེར་ད། དོན་དམ་པ་ལ་དགོངས་ནས། དོན་དམ་རིགས་པས་དཔྱད་པ་ལ་དགོངས་ནས་ཟེར་གོ་རེད་ད། དོན་དམ་ལ་དགོངས་ནས་ཟེར་ཚང་མ་ལ། དོན་དམ་རིགས་པས་དཔྱད་པ་ལ་དགོངས་ནས། རྣམ་འགྲེལ་ལས། བློ་བདག་རྣམ་པར་དབྱེར་མེད་ཀྱང་ཞེས་དང་། གཟུང་བ་འཛིན་པ་རིག་པ་དག་ཡོད་པ་མིན་ཡང་ཞེས་དང་། རིགས་གཏེར་རང་འགྲེལ་ལས། རང་རིག་ལ་ཡུལ་མེད་པར་གསུངས་སོ། རང་འགྲེལ་ལས་ཀྱང་རང་རིག་ལ་ཡུལ་མེད་པར་གསུངས་སོ། ཐ་སྙད་ལ་དགོངས་ནས་རྣམ་འགྲེལ་གྱི་སྔར་གྱི་གཞུང་གཉིས་དང་དེ་ཉིད་ཀྱི་དེ་མ་ཐག་ཏུ་མཐོང་བ་ཕྱིན་ཅི་ལོག་རྣམས་ཀྱིས་གཟུང་བ་འཛིན་པ་རིག་པ་དག་ཐ་དད་ལྡན་བཞིན་རྟོགས་པར་འགྱུར་ཞེས་དང་། གཞལ་བྱ་དང་འཇལ་བྱེད་འབྲས་བུར་གནས་པ་དེ་ཇི་ལྟར་རྗེས་སུ་སྣང་བཞིན་བྱ་ཞེས་སོགས་གསུངས། ད་འདྲ་རེད་ད། དེ་འདྲ་སོང་བ་ལ། ད་དོན་དམ་པ་ལ་དགོངས་ནས་ཚད་མ་རྣམ་འགྲེལ་ལས། བློ་བདག་རྣམ་པར་དབྱེར་མེད་ཀྱང་ཟེར་དུས་ཚང་མ་ལ། དོན་དམ་རིགས་པས་དཔྱད་པའི་ཚེ་ན་བློ་ཁོ་རང་གཅིག་ལ་གཟུང་འཛིན་རིག་གསུམ་དབྱེ་བ་མེད་པ་ཡིན་ན་ཡང་། ཀྱང་ཟེར་དེ། དོན་དམ་རིགས་པས་དཔྱད་པའི་ངོ་ལ་བློ་རྐང་གཅིག་ལ། བློ་གཅིག་པུ་ཁོ་ན་ལ་གཟུང་འཛིན་རིག་གསུམ་དབྱེར་མེད་པ་ཡིན་ན་ཡང་། ཐ་སྙད་དུ་གཟུང་འཛིན་རིག་གསུམ་བཞག་ཡ་ཡོད་ཟེར་གོ་རེད་བ། ད་ཀྱང་སྒྲ་དེ་གིས་རེད་བ། བློ་བདག་རྣམ་པར་དབྱེར་མེད་ཀྱང་ལབ་དུས་སྐབས་སུ། དོན་དམ་རིགས་པས་དཔྱད་པའི་ཚེ་ན་བློ་གཅིག་ཉིད་ལ་གཟུང་འཛིན་རིག་གསུམ་དབྱེར་མེད་པ་ཡིན་ན་ཡང་། ཐ་སྙད་དུ་བློ་གཅིག་ཉིད་ལ་གཟུང་འཛིན་རིག་གསུམ་རྣམ་གཞག་བཤད་ཡ་ཡོད། འོ་དེ་འདྲ་ཚང་མ་ལ་དོན་དམ་པ་ལ། དོན་དམ་རིགས་པས་དཔྱད་པའི་ཚེ་ན་རང་ལ་ཡུལ་མེད་དེ། ཡིན་ན་ཡང་ཐ་སྙད་དུ་ཡུལ་ཡོད། ཀྱང་སྒྲ་དེ་གིས་དེ་འདྲ་བསྟན་གྱི་ཡོད་རེད་བ། ཞེས་དང་། ད་ག་ནང་བཞིན་གཟུང་བ་འཛིན་པ་རིག་པ་དག་ཡོད་པ་མིན་ཡང་ཟེར་ད། འོ་ད་ཡོད་པ་མིན་ཡང་ཟེར་དོན་དམ་པ་ལ་དགོངས་པ་རེད་བ། ཨ་ནི། དོན་དམ་རིགས་པས་དཔྱད་པའི་ཚེ་ན། གཟུང་བ། གཟུང་རྣམ་ཚད་མ། ག་རེ་ཟེར། གཟུང་རྣམ་གཞལ་བྱ་འཛིན་པ་འཛིན་རྣམ་ཚད་མ་རང་རིག་ཟེར་ཡ་དེ་ཚོ་ཡོད་པ་མིན་ཡང་། གཟུང་འཛིན་རིག་གསུམ་ཡོད་པ་མ་ཡིན་ན་ཡང་། དོན་དམ་པ་ལ་གཟུང་བ་འཛིན་པ་རིག་པ་གསུམ་པོ་ཡོད་པ་མ་ཡིན་ན་ཡང་ཐ་སྙད་དུ་ཡོད་ཟེར་བསྟན་གྱི་རེད་བ། ཡང་ཡང་ཟེར་ཡ་དེ་གིས་མིན་ཡང་ཞེས་དང་། ངོ་མ་ཅན་འདི་འོག་གི་ཚིག་འདི་ཡར་གཏུབ་བཞག་འོག་དཀྱིལ་མ་བཅད་བཞག་རེད་བ། ད་སྦྱར་བཞག་ན་དེ་འདྲ་རེད། འོག་གི་ཚིག་འདི། གཞལ་བྱ་དང་འཇལ་བྱེད་འབྲས་བུར་གནས་པ་དེ་ཇི་ལྟར་རྗེས་སུ་སྣང་བཞིན་བྱ་ཟེར། འདི་མཉམ་དུ་རེད། ཡར་སྒང་ལ། ཡོད་པ་མིན་ཡང་གཞལ་བྱ་དང་འཇལ་བྱེད་འབྲས་བུར་གནས་པ་དེ་ཇི་ལྟར་རྗེས་སུ་སྣང་བཞིན་བྱ་ཟེར་ནས། ཡོད་པ་མིན་ཡང་ཟེར་ཏེ་ཚིག་ཕྱེད་ཀ་གཏུབ་རེད་བ། འདི་གི་མཇུག་དེ་མར་འོག་ལ་འདུག་བ། གཞལ་བྱ་དང་འཇལ་བྱེད་འབྲས་བུར་གནས་པ་དེ་ཇི་ལྟར་རྗེས་སུ་སྣང་བཞིན་བྱ་ཟེར་ནས་ཚིག་དེ་མཉམ་དུ་རེད་བ། ཡིན་ནའི་ད་ལྟ་ད་ཐ་སྙད་དང་དོན་དམ་ཁ་ཁ་བཅད་ནས་སུ་ཚིག་དེ་ཡར་མར་གཏུབ་ནས་ཨ་ནི་གསུངས་པ་རེད། འོ་འདུག་སེ་བྱས་ནས། རིགས་གཏེར་རང་འགྲེལ་ལས་ཀྱང་། ཨ་ནི་ཚད་མ་རྣམ་འགྲེལ་ལས་དོན་དམ་པ་ལ་རིགས་པས་དཔྱད་པའི་ཚེ་ན་ཨ་ནི་ཡུལ་མེད་པར་གསུངས་པ་མ་ཚད། རིགས་གཏེར་རང་འགྲེལ་གྱི་ནང་ལ་ཡང་རང་རིག་ལ་ཡུལ་ཡོད་མ་རེད་ཟེར་ནས་གསུང་གི་འདུག་ཟེར། ཐ་སྙད་ལ་དགོངས་ནས་ཟེར་ད། འོ་ད་ཐ་སྙད་ལ་དགོངས་ནས་ཟེར་ད་དོན་དམ་པ་ལ་དགོངས་ནས་ཟེར་རྫོགས་སོང་ཨ། ད་ཐ་སྙད་ལ་དགོངས་ནས་རྣམ་འགྲེལ་གྱི་སྔར་གྱི་གཞུང་གཉིས་ལ་དེ་སྐབས་སུ་སྔར་གྱི་གཞུང་གཉིས་དེ་འདི་རེད་བ། འདི་རེད་བ་འདི། རང་དང་ཡུལ་དུ་བཞག་པ་ན་གཞལ་བྱ་འཇལ་བྱེད་འབྲས་གནས་པ་འདི་ནི་ཀུན་ལ་སྦྱར་བ་བྱ་གཅིག་ངེས་པར་བློ་དང་ལྷན་ཅིག་ཏུ་ཅིག་ཅར་དུ་ནི་མྱོང་འགྱུར་བའི་ཡུལ་ནི་དེ་ལས་གཞན་ཉིད་དུ་རྣམ་པ་ཀུན་ནས་སྒྲུབ་པར་བྱ། ཟེར། འོ་གཞུང་གཉིས་དང་། གཞུང་གཉིས་དང་། འདི་ཉིད་ཀྱི་འདས་མ་ཐག་ཏུ་ཟེར་གཉིས་མ་རེད་དེ། ཉ་གི་གུ་ཉི་ད་ཉིད། ཉ་གི་གུ་ཉི་ད་ཉིད་ཁོ་ན་ཟེར། འདི་ཉིད་ཀྱི་འདས་མ་ཐག་ཏུ་ཟེར་དེ་སྐབས་སུ་འདི་རེད། འདི་ཉིད་ཀྱི་འདས་མ་ཐག་ཏུ་ཟེར་ན་འདི་རེད། བློ་བདག་རྣམ་པར་དབྱེར་མེད་ཀྱང་ཟེར་བའི་འདི་ཉིད་ཀྱི་འདས་མ་ཐག་ཏུ། ཨ་ནི་མཐོང་བ་ཕྱིན་ཅི་ལོག་རྣམས་ཀྱིས་གཟུང་བ་འཛིན་པ་རིག་པ་དག་ཐ་དད་ལྡན་བཞིན་རྟོགས་བྱར་འགྱུར་ཟེར་བའི་ཚིག་དེ་སླེབས་ཀྱི་འདུག་ཟེར་གྱི་ཡོད་རེད། འོ། འདི་ཉིད་ཀྱི་འདས་མ་ཐག་ཏུ། འདི་ཉིད་ཀྱི་འདས་མ་ཐག་ཏུ། དེ་ཚིག་དེ་ག་འདྲ་འབྱུང་གི་རེད་ཟེར་ན་ཚད་མ་རྣམ་འགྲེལ་ནང་ལ། མཐོང་བ་ཕྱིན་ཅི་ལོག་རྣམས་ཕྱིན་ཅི་ལོག་རྣམས་ཀྱིས་ས་ཡོད་རེད་འདི་ལ། མཐོང་བ་ཕྱིན་ཅི་ལོག་རྣམས་ཀྱིས་ཟེར་བྱེད་སྒྲ་བསྟན་དགོས་ཀྱི་འདུག་ཨ། མཐོང་བ་ཕྱིན་ཅི་ལོག་རྣམས་ཀྱིས། གཟུང་བ་འཛིན་པ་རིག་པ་དག་ཐ་དད་ལྡན་བཞིན་རྟོགས་བྱར་འགྱུར་ཟེར་དུས་ཙམ་པ་བྱ་བ་བསྟན་གྱི་འདུག་འོག་ལ་ཏག་ཏག་ཁོ་རང་དེ་ཡ་ལ་བྱ་ཚིག་དེ་དགོས་རེད་བ། བྱེད་སྒྲ་དེ་དགོས་ཀྱི་འདུག་བ། བྱས་ཙང་། མཐོང་བ་ཕྱིན་ཅི་ལོག་རྣམས་ཀྱིས་ལབ་ན་མཐོང་བ་ཕྱིན་ཅི་ལོག་པ་ལབ་ན་ཚུར་མཐོང་སོ་སོ་སྐྱེ་བོ་གི་བློ་རྣམས་ཀྱིས་ཟེར་དགོས་རེད་ད། མཐོང་བ་ཕྱིན་ཅི་ལོག་རྣམས་ཀྱིས་ལབ་ན་ཚུར་མཐོང་སོ་སོ་སྐྱེ་བོ་གི་བློ་རྣམས་ཀྱིས། གཟུང་བ་འཛིན་པ་རིག་པ་དག་གཟུང་འཛིན་རིག་གསུམ། པོ་དེ་ཐ་དད་ལྡན་བཞིན་མ་རེད་བཞིན་རེད། བའོ་ཞ་གི་གུ་བཞི་ན་བཞིན། ཐ་དད་ལྡན་བཞིན། རྟོགས་ལབ་ན་ས་ཡོད་རེད་འདི་ལ་རྟོགས་བྱར་འགྱུར་ཟེར་ནས། འདི་ས་རྟོགས་རེད་ས་རྟོགས་ར་ཏ་ཏ་ན་རོ་ཏོ་ག་ས་རྟོགས་ཡང་འཇུག་ས་ཡོད་རེད་འདི་ལ། རྟོགས་བྱར་འགྱུར་ཞེས་དང་ཟེར་འོ། ད། ཐ་སྙད་དུ། མཐོང་བ་ཕྱིན་ཅི་ལོག་རྣམས་ཀྱིས། ཨ་ནི། གཟུང་འཛིན་རིག་གསུམ་པོ་དེ། ཐ་དད་ཡོད་པ་ནང་བཞིན་བྱས་ནས་རྟོགས་བྱར་འགྱུར་གྱི་རེད། སྤྱིར་བཏང་ཐ་དད་ཡོད་མ་རེད་དེ། ཡིན་ན་ཡང་ཐ་དད་ཡོད་པ་ནང་བཞིན་བྱས་ནས་རྟོགས་བྱར་འགྱུར་གྱི་རེད། འོ་དེ་འདྲ་ཡིན་པར་བརྟེན་ནས་ཐ་སྙད་དུ་གཟུང་འཛིན་རིག་གསུམ་ཡོད། རྟོགས་བྱར་འགྱུར་ཞེས་པ་དང་། ད་ག་ནང་བཞིན་ད་ཐ་སྙད་དུ་དགོངས་པའི་ཚིག་འདི་དག་གོང་གི་ཚིག་འདི་མར་གཏུབ་ནས་འཁྱེར་ཡས་རེད། གཞལ་བྱ་དང་། འཇལ་བྱེད་འབྲས་བུར་གནས་པ་དེ་ཇི་ལྟར་རྗེས་སུ་སྣང་བཞིན་བྱ། འོ་ད་གཞལ་བྱ་ལབ་དེ་སྐབས་སུ་ད་ནི་རྟོགས་བྱ་དེ་ཤེས་དགོས་རེད། འཇལ་བྱེད་ལབ་དེ་ཚད་མ། འབྲས་བུ་ལབ་ན་རྟོགས་པ། འོ་ཚད་འབྲས་གཞལ་གསུམ་གནས་པ་དེ་ཇི་ལྟར་རྗེས་སུ་སྣང་བཞིན་བྱ། འོ་ད་མཐོང་བ་ཕྱིན་ཅི་ལོག་རྣམས་ཀྱིས། ག་འདྲས་མཐོང་པ་ནང་བཞིན་བྱས་ནས་ཇི་ལྟར་རྗེས་སུ་ལབ་ན། མཐོང་བ་ཕྱིན་ཅི་ལོག་རྣམས་ཀྱིས་ཚུར་མཐོང་སོ་སོ་སྐྱེ་བོའི་བློ་དེ་ཚོ་གིས་གཟུང་འཛིན་རིག་གསུམ་པོ་དེ་ཇི་ལྟར་ལབ་ན་ཇི་ལྟར་སྣང་པ་ནང་བཞིན་ཟེར་ཇི་ལྟར་རྗེས་སུ་ལབ་ན། ཇི་ལྟར་རྗེས་སུ་སྣང་། གའོ་ན་ང་གནང་མ་རེད། ས་ན་ད་སྣ་ང་སྣང་། ཇི་ལྟར་རྗེས་སུ་སྣང་བཞིན་བྱ་ཟེར་སྣང་ས་ན་ད་སྣ་ང་སྣང་། ཁོ་རང་ཚོ་གི་སྣང་པ་ནང་བཞིན་བྱས་ནས་ཐ་སྙད་དུ་གཟུང་འཛིན་རིག་གསུམ་ལ་ཚད་འབྲས་གཞལ་གསུམ་བཞག་གི་རེད་ཟེར་བའི་དོན་དག་རེད་བ། ཇི་ལྟར་རྗེས་སུ་སྣང་བཞིན་བྱ་ཟེར་ནས་འོ་འདུག་བྱས་ནས། ད་དོན་དམ་རིགས་པའི་དཔྱད་ངོ་ལ། ཚད་འབྲས་གཞལ་གསུམ་གཟུང་འཛིན་རིག་གསུམ་པོ་དེ། དབྱེ་བ་མེད་པ་ཡིན་ན་ཡང་དབྱེར་མེད་པ་ཡིན་ན་ཡང་། ཐ་སྙད་དུ་ཚུར་མཐོང་སོ་སོ་སྐྱེ་བོ་ཕྱིན་ཅི་ལོག་པ་རྣམས་ཀྱིས་དེ་གསུམ་པོ་དེ་ཐ་དད་ཡོད་པ་ནང་བཞིན་བྱས་ནས་རྟོགས་བྱར་འགྱུར་གྱི་རེད། འོ། དེར་བརྟེན་བྱས་ཙང་ཨ་ནི་ཚད་འབྲས་གཞལ་གསུམ་པོ་དེ་ཇི་ལྟར་རྗེས་སུ་སྣང་བཞིན་བྱ་ལབ་དེ་ཁོ་རང་ཚོ་གིས་ཐ་དད་ཡོད་པ་ནང་བཞིན་བྱས་ནས། ཐ་སྙད་དུ་ད་ག་རང་བཞག་ནས་ཚད་འབྲས་གཞལ་གསུམ་གྱི་རྣམ་གཞག་དེ་བཤད་ཀྱི་ཡོད་རེད། རྒྱུ་མཚན་འདི་ལ་བརྟེན་ནས་ཐ་སྙད་དུ་རང་རིག་མངོན་སུམ་ལ་ཡུལ་ཡོད་ཟེར། འོ་འདི་གསུང་གི་འདུག་བ། བཞག་ཞེས་སོགས། དེ་འདྲ་གསུངས་པ་སོགས། གཟུང་རྣམ་འཛིན་རྣམ་གྱི་ཡུལ་དང་ཟེར། འོ་ད་ཐ་སྙད་དུ་གཟུང་རྣམ་དེ་འཛིན་རྣམ་གྱི་ཡུལ་དང་། ད་གཟུང་རྣམ་འཛིན་རྣམ་ཟེར་ཏེ། ད་གིན་གོང་དུ་ཞུས་པ་རེད། ད་གོ་དགོས་ཀྱི་འགྱུར་བ་གཟུང་རྣམ་འཛིན་རྣམ་གྱི་ཡུལ་དང་། གཞལ་བྱ་ཡིན་པའི་རྣམ་གཞག་མང་དུ་གསུངས་སོ་ཟེར། འོ་ད་གཟུང་རྣམ་འཛིན་རྣམ་གྱི་ཡུལ་ཡིན་པ་དང་གཟུང་རྣམ་གཞལ་བྱ་ཡིན་པའི་གི་རྣམ་གཞག་མང་དུ་གསུངས་ཟེར་མང་པོ་ཞེ་དྲག་གསུངས་པ་རེད། འོ་དུ་བྱས་ནས་གཟུང་རྣམ་དེ་འཛིན་རྣམ་གྱི་ཡུལ་ཡིན་པ་དང་གཟུང་རྣམ་དེ་གཞལ་བྱ་ཡིན་པའི་གི་རྣམ་གཞག་ཟེར་འདུག་སེ་འགྲོ་དགོས་རེད་ད། གཟུང་རྣམ་གཞལ་བྱ་ཡིན་པ་དང་གཟུང་རྣམ་འཛིན་རྣམ་གྱི་ཡུལ་ཡིན་པའི་གི་རྣམ་གཞག་མང་དུ་གསུངས། མང་པོ་ཞེ་དྲག་གསུངས་ཀྱི་འདུག་ཟེར། ཐ་སྙད་ལ་མང་དུ་གསུངས་སོ། མདོར་ན་ད་གོང་དུ་སྐད་ཆ་མང་པོ་བཤད་པ་དེ་ཚོ་ཚུར་བཅུད་བསྡུས་ནས་བཤད་པ་ཡིན་ན་ཟེར། མདོར་ན་ད་གོང་དུ་ལ་ཨ་ནི་གཟུང་འཛིན་རིག་གསུམ་དབྱེ་བ་ཡོད་པ་མེད་པ་ལ་སོགས་པའི་གི་རྣམ་གཞག་མང་པོ་བཤད་པ་རེད། ད་འདི་ཆ་ཚང་ཅིག་ཚུར་བསྡུས་ནས་ལས་སླ་པོ་ཅིག་བཤད་ན་ཟེར་བར། མདོར་ན། དོན་དམ་པར་བློ་གཅིག་ལ་གཟུང་འཛིན་རིག་གསུམ་དང་ཚད་འབྲས་གཞལ་གསུམ་བཞག་ཏུ་མེད། འོ་ད་དོན་དམ་པར་ལ་བློ་རྐང་གཅིག་ལ་བློ་གཅིག་ལ་བློ་རྐང་གཅིག་ལ་གཟུང་བ་འཛིན་པ་རིག་པ་གསུམ་དང་། ཨ་ནི་ཚད་མ་འབྲས་བུ་གཞལ་བྱ་གསུམ། རྣམ་གཞག་བཞག་ཡ་ཡོད་མ་རེད། བཞག་ཏུ་མེད་ཀྱང་རྣམ་གཞག་བཞག་ཡ་ཡོད་མ་རེད། ཀྱང་ཡིན་པ་ཡིན་ན་ཡང་ཟེར་རོ། ཐ་སྙད་དུ་དེ་དག་གི་རྣམ་གཞག་བྱེད་པར་གསུངས། འོ་ཐ་སྙད་དུ་དེ་དག་གི་རྣམ་གཞག་ལབ་ན་ཚད་འབྲས་གཞལ་གསུམ་དེ་དག་ཟེར་བ། གཟུང་འཛིན་རིག་གསུམ་དེ་དག་གི་རྣམ་གཞག་བྱེད་པར་གསུངས། འོ་གསུངས་པས། འོ་དེ་འདྲ་གསུངས་ཡོད་པའི་གི་ག་བ་ལ་གསུངས་ལབ་ན་རྣམ་འགྲེལ་ནང་ལ་གསུངས་རེད། འོ་རྣམ་འགྲེལ་གྱི་ནང་ལ་གསུངས་པའི་གི་རྣམ་འགྲེལ་གྱི་གཞུང་རྣམས་ཀྱི་དོན་རྟོགས་ན་ཟེར་བ། ད་གོང་དུ་གསུངས་པའི་རྣམ་འགྲེལ་གྱི་ལུང་གཉིས་གསུམ་ཟེར་འདུག་བ། འོ་དེ་ལྟ་བུའི་རྣམ་འགྲེལ་གྱི་གཞུང་དེ་ཚོ་གི་དགོངས་པ་དེ་རྟོགས་སོང་ན་ཟེར་བ། དོན་དག་རྟོགས་ན་དོན་རྟོགས་ན་ལབ་ན་དགོངས་པ་དེ་རྟོགས་སོང་ན། འདིས་ཐག་ཆོད་པར་འགྱུར། ད་རང་རིག་མངོན་སུམ་ལ་ཡུལ་ཡོད་མེད་ཟེར་གི་མཐའ་དེ་ཆོད་འགྲོ་གི་རེད། ད་ཐག་མ་ཆོད་པ་སྡོད་རྒྱུ་ཅིག་ཡོད་རེད་བ། རང་རིག་མངོན་སུམ་ཡུལ་ཡོད་ན་མེད་ཟེར་གི་མཐའ་ཅིག་ཡོད་རེད་བ། ད་མཐའ་ཟེར་རྣམ་རྟོག་རེད་བ། ད་དོགས་པ་ཟེར་བ་རེད་བ། དེ་འདྲའི་གི་མཐའ་དེ་ཆོད་འགྲོ་གི་རེད། ད་ཚད་མ་རྣམ་འགྲེལ་ནང་ལ་གསུངས་པའི་གི་ལུང་འདི་ཚོ་གི་དགོངས་པ་དེ་རྟོགས་སོང་ན། དེ་ནི་རང་རིག་མངོན་སུམ་ལ་ཡང་ཡུལ་ཡོད་མེད་ཟེར་གི་དོགས་པ་དེ་ཆོད་འགྲོ་གི་རེད། ཐག་ཆོད་པར་འགྱུར་ཞིང་། འཆད་ཚུལ་གཞན་ལ་ནི་སྙིང་པོ་མ་མཐོང་ངོ་ཟེར། དེ་འདྲ་ཡིན་དུས་ཙམ་པ་ལ། རང་རིག་མངོན་སུམ་ལ་ཡུལ་ཡོད་མེད་ཟེར་གསུངས་པའི་སྐབས་ལ། ཨ་ནི་དགོངས་པ་དེ་འདྲ་ཅིག་བཀྲལ་དགོས་རེད། ཚད་མ་རྣམ་འགྲེལ་གྱི་དགོངས་པ་དེ་དེ་འདྲ་ཅིག་བཀྲལ་དགོས་རེད། གོང་དུ་བཀྲལ་བ་ནང་བཞིན་ཅིག་བཀྲལ་དགོས་རེད། འོ་དེ་འདྲ་ནང་བཞིན་བཀྲལ་བ་མ་ཡིན་པ། ཁ་ཅིག་གིས་རང་རིག་མངོན་སུམ་ལ་ཡུལ་རྩ་བ་ར་ནས་མེད་ཟེར་དང་། ཁ་ཅིག་གིས་ཐ་སྙད་དང་དོན་དམ་གཉིས་ཀ་ལ་ཡུལ་ཡོད་ཟེར་ལ་སོགས་པའི་གི་འཆད་ཚུལ་གཞན་ལ་ནི་སྙིང་པོ་མ་མཐོང་ངོ་ཟེར། འོ་དེ་ལ་དོན་དག་གོ་རྒྱུ་ཅིག་རྩ་ནས་མི་འདུག་ཟེར། སྙིང་པོ་མ་མཐོང་ལབ་ན་གོ་རྒྱུ་རྩ་ནས་མི་འདུག་ཟེར། ད་དོན་དག་རྩ་བ་ར་ནས་མི་འདུག་ཟེར། དེ་འདྲ་དུས་ཙམ་པ་ལ་ཚད་མ་རྣམ་འགྲེལ་གྱི་ལུང་འདི་ཚོ་ལ་སྙིང་པོ་ཡོད་པ། ཚིག་སྔ་ཕྱི་འགལ་བ་མེད་པ། གཞུང་དོན་འགལ་བ་མེད་པ་ཅིག་རྟོགས་དགོས་ཀྱི་ཡོད་ན། རང་རིག་མངོན་སུམ་ཐ་སྙད་དུ་ཡུལ་ཡོད། དོན་དམ་རིགས་པས་དཔྱད་ན་ཟེར་ན་ཡུལ་མེད་ཟེར་ནས་དེ་འདྲ་ཅིག་འགྲོ་དགོས་རེད་ཟེར། འོ་འཆད་ཚུལ་གཞན་ལ་སྙིང་པོ་མ་མཐོང་ངོ་ཟེར། འོ་འདི་གསུངས་པ་རེད་ད། ད་འདི་ནང་ལོགས་ལ་དོན་དག་རྡོག་རྡོག་འདི་ག་རེ་གསུང་དགོས་རེད་ཟེར་ན། རང་ལུགས་ལ་ཐ་སྙད་དུ་རང་རིག་མངོན་སུམ་ལ་ཡུལ་ཡོད། རྒྱུ་མཚན་ཐ་སྙད་དུ་བློ་གཅིག་ཉིད་ལ་ཚད་འབྲས་གཞལ་གསུམ་གཟུང་འཛིན་རིག་གསུམ་གྱི་རྣམ་གཞག་ཐ་དད་པ་བཞག་ཡ་ཡོད་པའི་ཕྱིར། དོན་དམ་པར་དཔྱད་པའི་ཚེ་ན་རང་རིག་མངོན་སུམ་ལ་ཡུལ་མེད་དེ། བློ་གཅིག་ཉིད་ལ་གཟུང་འཛིན་རིག་གསུམ་ཐ་དད་པ་ཆགས་ཡ་མེད་པའི་ཕྱིར། རྟགས་ད་ག་རང་རེད་ད། རེད་བ། ད་རང་ལུགས་ལ་ཐ་སྙད་ལ་ཆོས་ཅན། རང་རིག་མངོན་སུམ་ལ་ཡུལ་ཡོད་དེ། ཐ་སྙད་དུ་བློ་གཅིག་ཉིད་ལ་གཟུང་འཛིན་རིག་གསུམ་ཐ་དད་དུ་བཞག་ཡ་ཡོད་པའི་ཕྱིར། རྟགས་འདི་སྐྱོན་རེད། རང་ལུགས་ལ་དོན་དམ་རིགས་པས་དཔྱད་པའི་ཚེ་ན་རང་རིག་མངོན་སུམ་ལ་ཡུལ་མེད་དེ། བློ་གཅིག་ཉིད་ལ་གཟུང་འཛིན་རིག་གསུམ་རྣམ་གཞག་ཐ་དད་པ་ཆགས་ཡ་མེད་པའི་ཕྱིར། ཟེར་ན་འོ་རྟགས་འདི་ཅིག་ནི་བཀོད་ཡ་རེད་ད། གཞུང་གཞི་བཞག་བྱེད་དུས་སྐབས་སུ་དེ་འདྲ་ཅིག་བཀོད་ཡ་རེད། ད་ཡིན་ན་ཡང་། ད་འདི་ལ་དོགས་པ་ཅིག་བཀོད་ན། ད་རང་རིག་མངོན་སུམ་ལ་རང་ལུགས་ལ་དོན་དམ་རིགས་པས་དཔྱད་ཚེ་ན་ཡུལ་མེད་ཟེར་གསུངས་འགྲོ་བ། ད་གཞུང་གཞི་བཞག་ཅིག་དེ་འདྲ་གསུང་གི་འདུག་བ། ཡིན་ན་ཡང་གོང་དུ་ཁ་ས་ཁ་ཉིན་ག་རེ་གསུངས་པ་རེད། མངོན་སུམ་བཞི་པོ་མདོ་སྡེ་ལུགས། བྱེ་བྲག་སྨྲ་གསུམ་རྣམ་རིག་ཉིད་ཟེར་གསུངས་པའི་སྐབས་སུ། མདོ་སྡེ་པའི་གི་ལུགས་ལ་མངོན་སུམ་ལ་དབྱེ་བ་བཞི་ཡོད་ཟེར། དེ་བཞི་ཡོད་པ་དེ་ཐ་སྙད་ཀྱི་དབང་དུ་བྱས་པ་རེད་པས། དོན་དམ་གྱི་དབང་དུ་བྱས་པ་རེད་པས་ལབ་ན། དོན་དམ་གྱི་དབང་དུ་བྱས་ནས་བྱས་པ་རེད། ད་དེ་བཞི་པོ་དེ་དོན་དམ་གྱི་དབང་དུ་བྱས་ནས་བཞི་ཡོད་རེད། བཞི་པོ་དེ་དེ་གཅིག་དང་ཐ་དད་ག་རེ་རེད་ཟེར་ཙམ་ཐ་དད་རེད། ཐ་དད་ཡིན་པ་དེ་ཡང་ག་འདྲ་རེད་ལབ་དུས་ཡུལ་གྱི་སྒོ་ནས་ཐ་དད་ཡིན་ཟེར་ནས་གསུངས་སོང་ཨ། རེད་བ། ཡུལ་གྱི་སྒོ་ནས་ཐ་དད་ཡིན། ད་ཡུལ་གྱི་སྒོ་ནས་ཐ་དད་ཡིན་ན་དོན་དམ་རིགས་པས་དཔྱད་ན་རང་རིག་ལ་ཡུལ་ཡོད་ཟེར་ནས་ཅིག་འགྲོ་གི་ཡོད་རེད་བ་ད། རེད་བ། དོན་དམ་རིགས་པས་དཔྱད་པའི་ཚེ་ན་ཨ་ནི་ཁོང་བཞི་པོ་དེ་ཐ་དད་ཡིན་པ་དེ་ཡུལ་གྱི་སྒོ་ནས་ཐ་དད་ཡིན་ན། ད་དོན་དམ་པ་ལ་རང་རིག་ལ་ཡུལ་ཡོད་ཟེར་ལབ་དགོས་ཀྱི་འདུག་བ། གལ་སྲིད་དོན་དམ་པ་ལ་རང་རིག་མངོན་སུམ་ལ་ཡུལ་མེད་ན། དོན་དམ་པ་ལ་མདོ་སྡེ་པ་ལ་ཨ་ནི་མངོན་སུམ་བཞི་པོ་དེ་ཡུལ་གྱི་སྒོ་ནས་ཐ་དད་ག་འདྲས་ཆགས་རེད། ཡུལ་ཁོ་རང་མི་འདུག་བ་ཟེར་ནས་སླེབས་ན། སྐྱོན་ཅིག་སླེབས་ཡོང་འདུག་ཨ། བྱས་ཙང་དེ་འདྲ་སོང་ཙང་ལ་དེ་རིང་རང་རིག་ལ་དོན་དམ་པ་ལ་ཡུལ་མེད་ཟེར་གསུངས་པ་དང་། མངོན་སུམ་བཞི་པོ་མདོ་སྡེ་ལུགས་བྱེ་བྲག་སྨྲ་གསུམ་རྣམ་རིག་གཉིས་ཞེས་པ་དེ་དོན་དམ་གྱི་དབང་དུ་བྱས་ནས་ཐ་དད་ཡིན་པ་དེ་ཡང་ཡུལ་གྱི་སྒོ་ནས་ཐ་དད་ཡིན་ཟེར་གསུངས་པ་གཉིས་པོ་དེ། ཚིག་ལ་ལྟ་ན་འགལ་འགྲོ་གི་འདུག་ཨ། ཚིག་ལ་ལྟ་ན་འགལ་འགྲོ་གི་འདུག་ཨ། བྱས་ཙང་ད་འདི་ཚོ་ལ་བསམ་བློ་བཏང་དགོས་ཡ་ཅིག་འདུག་དྲན་གྱི་འདུག། ཡིན་ན་རིགས་གཏེར་གསལ་བྱེད་ནང་ལ་གསལ་པོ་མི་འདུག་ཨ། རིགས་གཏེར་གསལ་བྱེད་ནང་ལ་ཁ་ཐུག་རེད་འདུག་ཨ། ཚིག་ལ་རང་རིག་ལ་ག་རེ་ཟ་དོན་དམ་རིགས་པས་དཔྱད་པའི་ཚེ་ན་རང་རིག་ལ་ཡུལ་མེད་ཟེར་ནས་ཁ་ཐུག་རེད་འདུག་ཨ། རང་རིག་ལ་ཡུལ་མེད་པའི་དགོངས་པ་དེ་འདྲ་རེད་ཟེར་ནས་མི་འདུག་ཨ། ཡིན་ན་ཡང་ག་བ་ལ་ཡོད་རེད་ཟེར་ན། སྡེ་བདུན་རབ་གསལ་ནང་ལོགས་ལ་ཏོག་ཙམ་ཁག་ཁག་ཡོད་རེད་ད། སྡེ་བདུན་རབ་གསལ་ནང་ལོགས་ལ། རིགས་གཏེར་རང་འགྲེལ་ལས་ཡུལ་མེད་ཟེར་གསུངས་པའི་གི་དགོངས་པ་བཀྲལ་དུས་སྐབས་སུ། ད་ལྟ་རིགས་གཏེར་གསལ་བྱེད་ལ་བཀྲལ་པ་ནང་བཞིན་བཀྲལ་གྱི་མ་རེད། རྦད་ཁག་ཁག་བཀྲལ་དེ་རེད། སྡེ་བདུན་རབ་གསལ་ནང་ལོགས་ལ། རྦད་ཁག་ཁག་བཀྲལ་དེ་རེད། གལ་སྲིད་རང་རིག་ལ་ཡུལ་མེད་ཟེར་ལབ་ན། མཁན་ཆེན་ངག་དབང་ཆོས་གྲགས་ཀྱིས་གསུངས་པ་ནང་བཞིན་དུ། ཨ་ནི་ཡུལ་གྱི་སྒོ་ནས་ཐ་དད་དུ་བྱས་པ་ཡིན་ཟེར་གྱི་སྐད་ཆ་ཡང་འབྱུང་གི་མ་རེད། རེད་བ། ཡུལ་གྱི་སྒོ་ནས་ཨ་ནི་མངོན་སུམ་བཞི་པོ་དེ་ཐ་དད་དུ་བྱས་པ་ཡིན་ཟེར་གྱི་འགྲེལ་པ་ཡང་འབྱུང་གི་མ་རེད། ཡུལ་གྱི་སྒོ་ནས་ཐ་དད་ཕྱེད་ལ་སོགས་པའི་སྐད་ཆ་ཡང་འབྱུང་གི་མ་རེད་ཟེར་ནས། མཁན་ཆེན་ངག་དབང་ཆོས་གྲགས་ཀྱིས་རང་རིག་ལ་ཡུལ་མེད་པར་འདོད་མཁན་དེ་ཚོ་ལ་དགག་པ་དེ་འདྲ་བརྒྱབ་གནང་གི་འདུག་ཨ། ད་ལྟ་དེ་ནི་དེ་ག་རེ་ཟེར། སྡེ་བདུན་རབ་གསལ་གྱི་ནང་ལོགས་ལ། ད་རང་རིག་མངོན་སུམ་ལ་ཡུལ་མེད་ཟེར་བའི་གི་དོན་དག་དེ། ཡུལ་རྩ་བ་རང་ནས་མེད་ཟེར་བའི་གི་དོན་དག་དེ་མ་རེད། རེད་བ། འོ་ན་རང་རིག་ལ་ཡུལ་མེད་ཟེར་བའི་དགོངས་པ་དེ་ག་འདྲ་ཡིན་པ་ལབ་དུས་སྐབས་སུ། ད་ལྟ་རིགས་གཏེར་གསལ་བྱེད་ནང་བཞིན། དོན་དམ་རིགས་པས་དཔྱད་པའི་ཚེ་ན་ཡུལ་མེད། ཐ་སྙད་དུ་ཡུལ་ཡོད་ཟེར་གྱི་སྐད་ཆ་རྐང་གཅིག་ཡོད་མ་རེད། སྡེ་བདུན་རབ་གསལ་ནང་ལོགས་ལ། ད་ག་འདྲ་ཡོད་རེད་ཟེར་ན་དེ་འདྲ་ཡོད་རེད། རྟོག་པ་དེ་རང་གི་ངོ་བོ་ལ་རང་རིག་མངོན་སུམ་དུ་འཇོག་ཀྱང་། རྟོག་པ་དེ་རྟོག་པས་རང་རིག་མངོན་སུམ་དུ་སོང་བའི་ཡུལ་མ་ཡིན་པས། རྟོག་པ་རང་རིག་མངོན་སུམ་དུ་སོང་བའི་ཡུལ་མེད་ཅེས་པའི་དོན་ཡིན་གྱི། ཟེར་ནས། ད་རིགས་གཏེར་རང་འགྲེལ་ནང་ལོགས་ལ་ཡུལ་མེད་ཟེར་གསུངས་པའི་གི་དོན་དག་དེ་འདི་རེད་ཟེར་ནས། ཨ་ནི་སྡེ་བདུན་རབ་གསལ་ནང་ལོགས་ལ་འགྲེལ་བཤད་དེ་འདྲ་བརྒྱབ་ཡོད་རེད། ཀུན་མཁྱེན་ཆེན་པོ་གིས་འགྲེལ་བཤད་དེ་འདྲ་བསྐྱོན་ཡོད་རེད་ད། རིགས་གཏེར་རང་འགྲེལ་ནང་ལ་ཡུལ་མེད་ཟེར། རང་རིག་ལ་ཡུལ་མེད་ཟེར་གསུངས་པ་དེ། ཡུལ་རྩ་བ་རང་ནས་མེད་པའི་དོན་དག་དེ་མ་རེད། རེད་བ། ཡུལ་རྩ་བ་རང་ནས་མེད་པའི་དོན་དག་དེ་མ་རེད། ག་རེ་བྱས་ནས་ལབ་དུས་སྐབས་སུ། རང་རིག་ལ་ཡུལ་མེད་པ་མི་འཐད་དེ། རང་རིག་མངོན་སུམ་གྱིས་དྲངས་པའི་ངེས་ཤེས་དེ་གིས་རང་རིག་མངོན་སུམ་དེ་རང་གི་འཇུག་ཡུལ་ལ་མི་སླུ་བ་ཡིན་པ་ངེས་པའི་ཕྱིར་ཟེར་ནས་རྟགས་བཀོད་ཡོད་རེད། དེ་འདྲ་སོང་ཙང་རང་རིག་ལ་ཡུལ་རྩ་བ་རང་ནས་མེད་ཟེར་དེ་ལ་དགག་པ་བརྒྱབ་ཡོད་རེད། སྡེ་བདུན་རབ་གསལ་ནང་ལ། ད་འོ་ན་ཇི་ལྟར་ཞེ་ན་ཟེར་ནས། ད་འོ་ན་རིགས་གཏེར་རང་འགྲེལ་ནང་ལོགས་ལ་རང་རིག་ལ་ཡུལ་མེད་ཟེར་གསུངས་པའི་གི་དགོངས་པ་དེ་ག་འདྲ་ཞིག་རེད་ཟེར་ཡོང་དུས་ཙམ་པ་ལ། ད་ད་ལྟ་ཞུས་པའི་གི་ལུང་དེ་འདི་གསུངས་ཡོད་རེད། རྟོག་པ་དེ་རང་གི་ངོ་བོ་ལ། རྟོག་པ་དེ་རང་གི་ངོ་བོ་ལ་རང་རིག་མངོན་སུམ་དུ་འཇོག་ཀྱང་། རྟོག་པ་དེ་རང་གི་ངོ་བོ་ལ་རང་རིག་མངོན་སུམ་དུ་འཇོག། ད་ད་གིན་གོང་དུ་ཞུས་པ་དང་གཅིག་པ་གཅིག་རྐྱང་རེད་དེ། རང་རིག་མངོན་སུམ་དུ་འཇོག་ཀྱང་། རྟོག་པ་དེ་རྟོག་པས་རང་རིག་མངོན་སུམ་དུ་སོང་བའི་ཡུལ་མ་ཡིན། རྟོག་པ་དེ་རྟོག་པས་རང་རིག་མངོན་སུམ་དུ་སོང་བའི་ཡུལ་མ་ཡིན། རྒྱུ་མཚན་དེའི་ཕྱིར་ན། རྟོག་པ་རང་རིག་མངོན་སུམ་དུ་སོང་བའི་ཡུལ་མེད་ཅེས་པའི་དོན་ཡིན་གྱི། འོ་ད་ཡུལ་མེད་ཟེར་བའི་གི་དོན་དག་དེ་འདི་ཡིན་ཟེར་གསུངས་ཡོད་རེད་ད། སྡེ་བདུན་རབ་གསལ་ནང་ལོགས་ལ། རྟོག་མྱོང་རང་རིག་མངོན་སུམ་གྱི་ཡུལ་མེད་པ་ནི་མ་ཡིན་ཏེ། རྟོག་པ་དེ་དེའི་ཡུལ་ཡིན་པའི་ཕྱིར་ཟེར་ན། ད་སྡེ་བདུན་རབ་གསལ་ནང་ལོགས་ལ། ད་ལུང་གི་དགོངས་པ་བཀྲལ་དུས་སྐབས་སུ་དེ་འདྲ་ཞིག་བཀྲལ་ཡོད་རེད། བྱས་ཙང་དེ་འདྲ་སོང་ཙང་ང་ཚོ་ད་རིགས་གཏེར་གསལ་བྱེད་ཀྱི་ཚིག་ཇི་བཞིན་པ་བྱས་ནས། ཐ་སྙད་དུ་ཡུལ་ཡོད། དོན་དམ་པ་ལ་ཡུལ་མེད་ཟེར་ལབ་དགོས་རེད་པས། ཡང་ན་སྡེ་བདུན་རབ་གསལ་ནང་ལ་གསུངས་པ་ནང་བཞིན་བྱས་ནས་གོ་བ་བླང་དགོས་རེད་པས། ད་སོ་སོ་བསམ་བློ་བཏང་ཡ་རེད། གལ་སྲིད་རིགས་གཏེར་གསལ་བྱེད་ཀྱིས་གསུངས་པ་ནང་བཞིན་བྱས་ནས་ཁས་བླངས་འགྲོ་ན། ཚིག་ལ་འགལ་བ་ཏན་ཏན་སླེབས་ཀྱི་ཡོད་རེད། ག་རེ་ཟེར་ན་གོང་དུ་མངོན་སུམ་བཞི་པོ་མདོ་སྡེ་ལུགས་བྱེ་བྲག་སྨྲ་གསུམ་རྣམ་རིག་གཉིས་ཞེས་པ་འདི་དོན་དམ་དབང་དུ་བྱས་ནས་གསུངས་པ་ཡིན། འདི་ཡང་གཅིག་རེད་ཐ་དད་རེད་ཟེར་ཐ་དད་ཡིན། འདི་བཞི་པོ་དེ་ཐ་དད་ཡིན། མངོན་སུམ་བཞི་པོ་དེ་གཅིག་རེད་ཐ་དད་རེད་ཟེར་ཐ་དད་ཡིན། འདི་ཡང་ཡུལ་གྱི་སྒོ་ནས་ཐ་དད་ཡིན། ཡུལ་ག་རེ་རེད་ལབ་དུས་སྐབས་སུ། དེ་ནི་རང་རིག་མངོན་སུམ་གྱི་ཡུལ་ནི་ཤེས་པ་དང་ཟེར་ནས་ཡུལ་རེ་རེ་བཞིན་གསུངས་ཡོད་ཨ་གོང་ལ། བྱས་ཙང་དོན་དམ་གྱི་དབང་དུ་བྱས་ནས་མངོན་སུམ་བཞི་པོ་མདོ་སྡེ་ལུགས་གསུངས་པ་གི་ད་འདི་དང་། ད་ལྟ་གི་འདི་གཉིས་པོ་དེ་དགོངས་པ་ང་ཚོ་འགལ་མེད་དུ་སྒྲུབ་དགོས་རེད། འོ་དེ་ད་ལྟ་བསམ་བློ་བཏང་ཡ་རེད་རོ། འོ་དེ་ཚོ་ལ་ད་དོགས་པ་ཙམ་ཅིག་བཀོད་པ་རེད། སོ་སོ་བསམ་བློ་བཏང་རོགས་བྱེད། འོ་ཡ་ད་དེ་བཞག་ཞུ། དེ་རིང་།